ܫܠܡܐ ܥܡܘܟܘܢ ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܝܩܪ̈ܐ، ܟܠ ܕܘܟܐ ܕܝܬܘܢ، ܣܒܪܢ ܕܗܘܝܬܘܢ ܟܠ ܛܒܬܐ ܘܒܣܝܡܘܬܐ. ܡܢܕܪܫ ܒܟܠ ܐܝܩܪܐ ܒܬܦܩܐ ܝܘܢ ܥܡ ܡܝܩܪܘܬܘܟܘܢ ܒܝܕ ܐܗܐ ܡܚܙܝܬܐ ܕܨܘܪܬܐ، ܫܫܐ ܕܩܢܝܬܐ ܕܥܝܪܩܝܬܐ ܣܘܪܝܝܬܐ ܓܘ ܫܒܟܐ ܕܝܘܕܥܐ ܥܝܪܩܝܐ، ܘܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܚܕܬܐ ܡܢ ܚܘܪܙܐ ܕܣܘܘܕܐ ܕܩܢܝܐ. ܗܢܐ ܘܕܝܢ ܣܘܘܕܐ ܕܩܠܡܐ، حديث القلم، ܟܕ ܓܘ ܟܠ ܚܕܐ ܚܠܩܬܐ ܓܒܚ ܚܕ ܟܬܒܐ ܡܘܬܪܢܐ ܓܘ ܚܕ ܦܠܢ ܓܓܠܐ، ܘܡܐܪܚܢܚ ܝܢ ܡܣܩܒܠܚ، نضيف أو نستقبل، ܟܬܘܒܐ ܐܘ ܣܝܘܡܐ ܕܐܗܐ ܟܬܒܐ ܩܐ ܡܢܗܪܬܐ ܒܘܬ ܕܝܗ. ܟܬܒܐ ܕܡܓܘܒܝܐ ܝܘܚ ܩܐ ܚܠܩܬܐ ܕܐܕܝܘܡ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܐܢܢܩܝܘܬܐ، أهمية ܕܝܗ، ܡܢ ܕܝܠܗ ܒܘܬ ܠܫܢܢ ܝܡܝܐ ܚܠܝܐ، ܠܫܢܢ ܕܣܘܪܬ. ܟܕ ܟܠܢ ܝܕܥܚ ܟܡܐ ܝܠܗ ܐܢܢܩܝܘܬܐ، أهمية ܕܠܫܢܐ ܓܘ ܡܚܡܝܬܐ ܕܗܝܝܘܬܐ ܕܟܠ ܚܕ ܥܡܐ ܘܟܠ ܚܕܐ ܐܘܡܬܐ. ܐܗܐ ܟܬܒܐ ܝܠܗ ܬܚܘܬ ܫܡܐ ܕܡܠܦܢܐ ܚܕܬܐ، المعلم الجديد. ܥܡܢ ܝܠܗ ܐܝܟ ܐܪܚܐ ܡܝܩܪܐ ܣܝܘܡܐ، مؤلف ܕܐܗܐ ܟܬܒܐ، ܗܘ ܕܝܠܗ دكتور كوثر نجيب، ܪܫܐ ܕܦܥܒܐ ܐܘ ܡܢܬܐ ܕܠܫܢܐ ܣܘܪܝܝܐ ܓܘ ܟܠܝܬܐ ܕܬܪܒܝܬܐ ܒܝܬ ܨܘܒܐ ܕصلاح الدين ܒܐܪܒܝܠ، رئيس قسم اللغة السريانية في كلية التربية بجامعة صلاح الدين في أربيل. ܟܠ ܐܝܩܪܐ ܡܩܒܠܚ ܠܘܟ ܒܫܝܢܐ دكتور، ܐܝܟ ܐܪܚܐ ܡܝܩܪܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܣܘܘܕܐ ܕܩܢܝܐ، ܩܕ ܚܙܚ ܩܢܝܐ ܕܡܝܩܪܘܬܘܟ ܡܐ ܝܠܗ ܣܝܡܐ، ܘܗܘܐ ܠܢ ܚܕ ܣܘܘܕܐ، ܚܕ حديث ܒܘܬ ܕܝܗ. ܒܫܝܢܐ ܘܒܫܠܡܐ ܘܟܒܝܪܐ ܗܘܬ ܒܣܝܡܐ ܠܕܐܕܝ ܡܩܪܒܬܐ ܒܣܝܡܬܐ. ܒܟܠ ܐܝܩܪܐ دكتور ܡܝܩܪܐ، ܐܢܐ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܩܐ ܚܙܝܢ̈ܐ ܓܘ ܥܘܬܕܐ، ܚܕ ܟܬܒܐ ܐܢܢܩܝܐ ܝܠܗ ܒܗܝ ܕܐܣܝܪܐ ܝܠܗ ܒܚܕ ܐܣܐ ܡܢ ܐܣܐ ܕܗܝܝܘܬܢ، ܗܘ ܕܝܠܗ ܠܫܢܐ، ܠܫܢܢ ܝܡܝܐ ܚܠܝܐ، ܠܫܢܐ ܕܣܘܪܬ. ܐܝܟ ܕܒܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܝܩܪ̈ܐ، ܟܬܒܐ ܝܠܗ ܡܢ ܓܘܫܡܐ ܡܨܥܝܐ، من الحجم المتوسط، ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܓܘ 152 ܦܬܘܬ̈ܐ. ܐܢ ܚܕܐ ܚܙܝܬܐ ܓܘܢܝܬܐ، ܚܕܐ نظرة عامة ܠܕܐܗܐ ܟܬܒܐ، ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܫܡܐ ܘܫܡܐ ܕܣܝܘܡܐ ܘتنضيد ܘܦܢܚܘܬܐ، تصميم، ܘܡܦܩܢܘܬܐ ܐܡܢܝܬܐ ܝܠܗ ܕܣܝܘܡܐ، ܦܢܚܘܬܐ ܕܩܠܦܐ، تصميم الغلاف، ܣܘܒܪܐ عسكر. ܡܢܝ ܝܠܗ دكتور؟ ܣܘܒܪܐ ܐܘܒܪܝ ܝܠܗ. ܐܘܒܪܘܟ، ܐܠܗܐ ܢܛܪ ܠܗ، ܝܠܗ ܐܘܒܪܐ ܝܢ ܒܪܘܢܐ ܕدكتور ܓܘ ܬܘܩܢܐ ܕܐܗܐ ܩܠܦܐ. ܐܝܬܠܗ ܗܕܟܐ ܚܘܒܐ ܝܥܢܝ ܒܫܘܠܐ ܕتصميم، ܐܢ مجاملة ܕܒܒܝ ܕܝܗ ܝܠܗ؟ ܠܐ، ܗܘ ܕܐܝ ܝܠܗ ܝܥܢܝ ܒهندسة معماري ܝܠܗ، ܐܡܪܘܚ ܡܫܩ ܠܗ ܪܘܝܥܐ، ܦܝܫ ܠܗ ܚܡܫܐ. لأنه هندسة ܝܠܗ، ܕܐ ܢܝܚܐ ܝܥܢܝ ܡܚܪܘܬܐ، ܕܐ ܡܫܘܪܐ ܝܠܗ ܢܝܚܐ ܢܝܚܐ ܕܟܐ ܦܠܚ ܒܕܐܗܐ ܫܘܠܐ ܝܠܗ تصميم. ܦܐ ܐܝܐ ܟܡܐ ܥܒܕ ܠܗ ܒܒܝ. ܐܠܗܐ ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܡܬܝ ܒܛܠܐ. ܐܝܐ ܛܒܥܬܐ ܝܠܗ ܩܕܡܝܬܐ، ܐܝܢܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܢ ܐܝܬ ܛܒܥܬܐ ܬܪܝܢܬܐ، ܬܠܝܬܝܬܐ، ܪܒܝܥܝܬܐ، ܚܡܝܫܝܬܐ، ܚܡܫܐ ܛܒܥܬ̈ܐ ܕܩܐ ܕܐܘܐ ܟܬܒܐ. ܒܟܠܚ ܟܐ ܙܒܢ ܚܙܐ، دكتور. ܢܘܣܚܐ ܕܦܝܫܐ ܝܗܘܐ ܛܒܝܥܐ ܝܗܘܐ 1000، طباعة ܝܠܗ كروان. ܐܘܐ ܟܬܒܐ أكيد ܐܝܬ ܓܘܗ ܕܝܗ إهداء ܚܫܒܢ، ܘܐܝܬ ܓܘܗ ܕܝܗ ܚܪܬܐ فهرس، فهرس. إهداء ܝܠܗ ܩܐ ܒܒܐ ܘܝܡܐ ܕܣܝܘܡܐ ܡܝܩܪܐ، ܘܐܦ ܩܐ ܟܠ ܚܕ ܕܝܠܗ ܡܥܘܕܪܢ ܠܗ. ܘܒܬܪ ܗܕܟ ܡܚܘܝܢܐ، المحتوى ܝܠܗ ܒܘܬ ܐܘܪܚܐ ܚܕܬܐ، ܚܫܒܢ ܠܐ ܝܘܢ ܓܠܝܛܐ دكتور، ܒܘܬ ܐܘܪܚܐ ܚܕܬܐ ܕܡܠܦܬܐ ܕܠܫܢܢ ܝܡܝܐ. ܐܝܐ ܝܗܘܐ ܚܕܐ ܚܝܪܬܐ ܓܘܢܝܬܐ، ܝܥܢܝ ܓܘ ܩܠܦܐ ܐܚܪܝܐ ܝܠܗ ܚܕܟܡܐ ܡܘܕܥܢܘܬܐ، معلومات ܒܘܬ ܣܝܘܡܐ ܘܒܘܬ ܣܝܡܬ̈ܐ ܕܝܗ. ܐܢܐ مطلوب ܝܠܗ ܡܢܝ، ܛܠܒܬܐ ܝܠܗ ܡܢܝ دكتور ܐܚܟܝ ܚܕ ܡܢܕܝ ܓܘܢܝܐ ܡܚܟܢ، ܕܝܠܝܬ̈ܐ ܘܚܒܝܫܬܐ ܝܠܗ ܠܡܝܩܪܘܬܘܟ ܐܝܟ ܣܝܘܡܐ. ܐܝܢܐ ܩܕܡ ܕܡܫܪܚ ܓܘ ܕܐܢܝ ܕܝܠܝܬ̈ܐ، ܐܦܢ ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܝܘܬ ܝܕܝܥܐ ܓܘ ܡܨܥܝ̈ܐ ܕܥܡܢ، ܦܪܝܫܐܝܬ ܟܠܕܐ ܣܘܪܝܐ ܐܬܘܪܝܐ، ܥܠ ܫܘܝܐ ܕܐܬܪܢ ܒܪܝܟܐ ܕعراق، ܐܝܢܐ ܚܙܝܢ̈ܐ ܕܚܘܪܙܐ ܪܒܐ ܝܠܗ، ܩܐ ܕܗܘ ܕܒܥܐ ܝܕܥ ܡܢܝ ܝܠܗ دكتور كوثر نجيب، ܚܕܐ ܡܢܗܪܬܐ ܟܪܝܬܐ ܒܘܬ ܫܪܒܐ ܕܚܝܘܬܘܟ، ܒܘܬ ܡܙܠܬܐ ܝܘܠܦܢܝܬܐ ܕܡܝܩܪܘܬܘܟ. ܟܒܝܪܐ ܗܘܬ ܒܣܝܡܐ. ܗܠܒܬ ܕܐܟܝ ܕܐܡܝܪܘܟ، ܡܫܪܘܚ ܠܗ ܡܢ ܚܕܟܡܐ ܬܢܝܬ̈ܐ ܐܠܝ ܦܪܨܘܦܐܝܬ. ܗܠܒܬ ܐܢܐ ܗܘܝܐ ܥܢܟܒܐ ܝܘܢ 75، ܘܐܝܬܠܝ ܬܠܬܐ ܒܢܘܢ̈ܐ، ܚܕ ܡܢܗܘܢ ܣܘܒܪܐ ܝܠܗ. ܣܘܒܪܐ ܘܕܘܡܪܐ، ܐܢ ܡܪܐ، ܐܢܝ ܬܠܬܐ ܫܡܢ̈ܐ ܗܪ ܦܪܝܫܐ ܕܓܢܢ ܝܠܗܘܢ. ܚܠܝܨܐ ܝܘܢ، ܝܥܢܝ ܐܡܪܘܚ اختصاص ܕدبلوم ܕܝܕܝ ܡܢܝܘܬܐ ܘܝܘܠܦܢܐ ܝܗܘܐ، علوم رياضيات. ܒܬܪ ܕܝܗ ܫܩܠܝ بكالوريوس ܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ، ܘܓܘ ܒܝܬ ܨܘܒܐ ܕصلاح الدين، ܟܠܝܬܐ ܕܬܪܒܝܬܐ. ماجستير ودكتوراه ܟܡ ܫܩܠܢ ܓܘ ܒܝܬ ܨܘܒܐ ܕܗܝܕܠܒܪܓ ܒܐܠܡܢܝܐ. ܐܠܬ ماستر ܝܗܘܐ ܐܠܬ ܚܕ ܦܘܚܡܐ، مقارنة ܒܝܢܬ ܠܫܢܐ ܐܪܡܝܐ ܚܕܬܐ، ܠܥܙܐ ܕܥܢܟܒܐ، ܡܢ ܠܥܙܐ ܝܗܘܕܝܐ، ܐܝܬ ܕܚܟܝ ܗܘܘ عربي ܓܘܗ، ܓܘ منطقة تعجيل. ܝܥܢܝ ܐܢ ܕܐܪܒܝܠ ܝܗܘܐ. ودكتوراه ܕܝܕܝ ܐܠܬ ܠܫܢܐ ܣܘܪܝܝܐ ܐܘ ܐܡܪܘܚ ܠܫܢܐ ܐܪܡܝܐ ܚܕܬܐ، ܠܥܙܐ ܕܐܪܡܘܬܐ. دكتوراه ܐܠܗ ܝܗܘܐ. ܫܘܦܢ̈ܐ ܕܫܩܝܠܐ ܝܠܗ ܫܒܘܩ ܡܢ ܝܘܬ ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܪܫܐ ܕܡܢܬܐ ܕܠܫܢܐ ܣܘܪܝܝܐ ܓܘ ܟܠܝܬܐ ܕܬܪܒܝܬܐ، ܐܡܝܪܐ ܠܝ، ܒܝܬ ܨܘܒܐ صلاح الدين، ܐܝܬ ܫܩܝܠܐ ܫܘܦܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܝܢ ܡܚܘܒܬ ܝܗܒܬ ܚܕ ܡܢܕܝ ܒܘܬ ܣܝܡܬ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܕܐܝܬܠܘܟ؟ ܗܠܒܬ ܐܢܐ ܐܝܬ ܠܝ ܡܢܝܢܐ ܡܢ ܣܝܡܬ̈ܐ ܘܡܫܘܚܠܦܐ، ܝܥܢܝ ܐܝܬ ܠܝ المحرة ܬܠܬܐ ܟܘܢܫ ܡܘܫܚܬ̈ܐ ܐܝܬ ܠܝ. ܐܝܬ ܠܝ ܟܬܒܐ ܐܚܪܢܐ ܐܠܬ ܚܕ ܣܥܘܪܘܬܐ ܕܦܛܪܝܪܟܐ ܕܠܝ ܐܠܬ ܐܪܒܝܠ، ܘܐܝܬ ܠܝ ܚܕ ܟܬܒܐ ܬܘܪܓܡܐ، ܘܐܝܬ ܠܝ ܐܝܐ ܟܬܒܐ. ܦܠܝܚܐ ܝܘܢ ܓܘ ܕܡܓܠܬܐ، ܦܠܝܚܐ ܝܘܢ ܐܝܟ ܐܡܪܘܚ ܪܫ ܣܝܘܡܘܬܐ ܕܡܓܠܬܐ ܕܪܕܝܐ ܟܠܕܝܐ. ܘܗܡ ܢܛܪ ܪܙܐ ܦܠܝܚܐ ܝܘܢ ܬܡܐ، ܘܕܐ ܒܢܝ ܝܘܡܬ̈ܐ ܐܚܪ̈ܝܐ ܦܬܚ ܠܢ ܚܕ، ܐܘ ܝܥܢܝ ܚܕ ܡܓܠܬܐ ܚܕܬܐ ܡܦܘܠܛ ܠܢ ܒܫܡܐ ܕܙܝܘܐ ܟܠܕܝܐ، ܒܢܝ ܝܘܡܬ̈ܐ ܒܬ ܦܠܛܐ، ܢܦܩܬܐ ܡܢ ܐܣܘܪܐ ܟܠܕܝܐ. ܪܫܐ ܕܣܝܘܡܘܬܐ ܬܡܐ ܝܘܢ. ܒܟܠ ܡܢܬܝܬܐ دكتور، ܣܢܝܩܬܐ ܝܠܗ ܚܕ ܝܥܢܝ ܡܢܗܪܬܐ ܦܫܝܛܬܐ، ܡܓܠܬܐ ܕܪܕܝܐ ܟܠܕܝܐ ܟܐ ܢܦܩܐ ܡܢ ܟܢܘܫܬܐ ܕܡܪܕܘܬܐ ܟܠܕܝܬܐ، ܘܡܓܠܬܐ ܚܕܬܐ ܙܝܘܐ ܡܢ ܐܣܘܪܐ ܟܠܕܝܐ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ، دكتور، ܕܐܗܐ ܡܢܗܪܬܐ ܒܘܬ ܫܪܒܐ ܘܡܙܠܬܐ ܕܚܝܘܬܘܟ. ܚܕܝܐ ܒܐܘܪܚ ܚܕܪܫܐ مباشرة ܓܘ ܣܪܢܐ، محور ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܕܣܘܕܐ ܕܩܢܝܐ، حديث القلم، ܗܘ ܕܝܠܗ ܐܗܐ ܟܬܒܐ ܡܘܬܪܢܐ، ܡܗܡܘܢܐ ܝܘܢ، ܘܛܝܡܢܐ، ܡܠܦܢܐ ܚܕܬܐ، المعلم الجديد. ܐܝܟ ܕܝܕܥܬ، دكتور، ܝܥܢܝ ܐܢܐ ܦܪܨܘܦܐܝܬ ܐܝܟ ܡܛܝܒܢܐ ܘܡܩܪܒܢܐ ܕܐܗܐ ܚܘܪܙܐ، كمعد ومقدم، ܟܐ ܡܨܚܨܢ، ܟܐ ܚܕܪܢ ܒܘܬ ܐܪܚܐ ܕܐܝܬܠܝ، ܒܘܬ ܡܠܘܐܐ ܕܚܠܩܬܐ ܩܕܡ ܥܕܢܐ ضمن الإعداد، ܘܥܒܕܢ ܚܕ search. ܓܘ ܐܬܝ ܕsearch ܠܕܐܘܐ ܟܬܒܐ، ܚܕ ܬܪܝ ܢܘܩܙ̈ܐ ܦܫܝ̈ܛܐ، ܗܕܟܐ ܒܥܝܢ ܡܫܪܢ ܒܝܗ ܐܝܐ ܚܠܩܬܐ، ܘܠܐ ܝܠܗ مشاكسة، إنما ܝܠܗ، ܝܥܢܝ، استفسار جاد. ܫܡܐ ܕܟܬܒܐ، المعلم الجديد، ܠܝܬ ܡܘܬܒ ܪܥܝܢܐ ܕܡܝܩܪܘܬܘܟ إنه ما فكرت جنابك ممكن ܗܘܐ ܕܡܝܢܐ، ܝܥܢܝ ܬܢܝܐ مكرر، ܐܝܬ ܗܕܟܐ ܟܬܒ̈ܐ ܩܕܡ ܥܕܢܐ ܝܢ دراسات، ܡܠܦܢܐ ܚܕܬܐ، ܣܒܒ ܝܠܗ ܓܘܢܝܐ، ܝܠܗ عام، ܠܐ ܝܠܗ ܕܝܠܢܐ، متخصص. ܘܡܢܕܪܫ، ܝܥܢܝ ܢܘܩܙܐ ܐܚܪܢܐ، إنه ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܡܥܢܝܐ، ما المقصود، ܡܐ ܝܠܗ ܢܝܫܘܟ ܡܠܦܢܐ ܚܕܬܐ، ܝܥܢܝ ܐܝܬ ܡܠܦܢܐ عتيقة ܘܡܠܦܢܐ ܚܕܬܐ؟ ܒܣܡܐ ܓܢܘܟ. ܗܠܒܬ، المشاكسة ܒܣܡܬܐ ܝܠܗ، ܒܣܡܬܐ، ܐܢܐ ܓܗ ܥܓܒܠܝ مشاكسة، ܐܢ ܗܘܝܐ مشاكسة ܓܗ ܥܓܒܠܝ. ܕܘܣܘܬ ܐܝܐ ܟܬܒܐ ܐܕܝܘܡ ܠܐ ܝܘܢ ܥܒܝܕܐ. ܝܥܢܝ ܗܘܐ ܐܢ ܫܡܐ ܚܘܠܕܐ ܚܕܬܐ ܘܦܐܫ ܚܕܬܐ، ܐܝ ܟܬܒܐ ܛܒܝܥܐ ܝܢ ܡܫܬܐ 2005. ܐܨܚܬܐ ܩܕܡܝܬܐ، ܢܘܣܚܐ ܩܕܡܝܬܐ 2005. ܐܢ ܕܚܪܬܐ ܓܘ ܕ، ܐܝܐ ܝܠܗ ܐܨܚܬܐ ܩܕܡܝܬܐ ܗܪ ܡܢ ܕܗܘ ܟܬܒܐ، ܚܙܝܪܢ ܡܝܩܪܐ. 2005، ܒ2005 ܘܩܠܬ ܗܘܐ ܘܚܓܝܠܬ ܗܘܐ ܒانترنت، ܚܙܝܬ ܡܐ ܐܝܬ ܡܐ ܠܝܬܢ، ܐܝ ܚܕ. ܘܕܬܪܝ، ܝܥܢܝ، ܫܡܐ ܡܠܦܢܐ ܚܕܬܐ ܬܡܐ ܟܡ ܕܪܢ ܐܠܗ ܫܡܐ ܡܠܦܢܐ ܚܕܬܐ، لأن ܐܢܐ ܐܘܪܚܐ ܚܕܬܐ ܦܠܚ ܠܝ. ܐܚܢܝ ܡܪܡܪܘܚ ܚܘܠ 2005 ܘܚܘܠ ܐܕܝܘܡ ܟܒܝܪܐ ܓܗ̈ܐ ܟܘܕ ܚܙܚ ܗܘܐ ܚܕܐ ܕܘܪܬܐ ܕܠܫܢܐ، ܟܘܕ ܡܠܦܝ ܗܘܘ ܠܢ ܕܘܪܬܐ ܕܠܫܢܐ، ܝܘܡܐ ܩܕܡܝܐ ܐܬܝ ܗܘܐ 22 ܐܬܘ̈ܬܐ ܝܢ 22 ܐܬܘ̈ܬܐ، ܝܗܒܝ ܗܘܘ ܠܢ ܝܠܗ ܟܠܗ ܒܚܕ ܝܘܡܐ، ܣܓܝܬܐ ܒܝܬܐ ܩܪܝ ܠܗ ܘܚܦܝܛ ܠܗ ܘܝܠܦ ܠܗ ܘܗܠܘ ܝܥܢܝ ܡܫܪܝ ܒܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܡܬܪܐ. زحمة ܗܘܐ، عسقي ܗܘܐ، لأن ܝܕܥ ܠܗ ܟܠܗ، وخاصة ܐܢܫܐ ܪܒܐ ܒعمر ܗܕܟ. ܦܬܐ ܗܕܟ ܡܐ ܩܡ ܠܝ ܥܒܕ ܠܝ، ܡܠܦܢܐ ܚܕܬܐ ܒܥܐ ܠܝ ܡܫܘܪܐ ܠܝ ܒܚܕܐ ܐܘܪܚܐ ܚܕܬܐ. ܐܘܪܚܐ ܚܕܬܐ ܡܬܐ ܣܝܗܘܐ، ܐܘܪܚܐ ܚܕܬܐ ܡܫܘܪܐ ܠܝ، ܠܐ ܡܫܘܪܐ ܠܝ ܓܘ ܕܐܠܦ، ܒܝܬ، ܓܡܠ، ܕܠܬ، ܟܠܗ. ܠܐ. ܣܕܪܐ ܟܝܢܝܐ، بالتسلسل، ܠܐ، الطبيعي. ܠܐ ܫܩܠ ܠܝ، ܝܥܢܝ ܠܐ ܫܩܠ ܠܝ ܬܘܟܣܐ ܕܐܒܓܕܝܘܬܐ ܕܝܕܢ. ܝܥܢܝ التسلسل الأبجدي ܠܐ ܫܩܠ ܠܝ. ܦܠܚ ܠܝ ܠܐܝܡܐ ܐܬܘܬܐ، ܝܥܢܝ ܓܡܫܪܝܐ ܚܕܐ ܐܘܪܚܐ ܦܫܝܛܬܐ ܘܝܠܗ ܒܚܫܟ ܠܟܬܒܬܐ. لأن ܝܥܢܝ ܫܡܢܐ ܒܠܟܐ ܕܝܕܥܝ ܐܘ ܕܐܝܬ ܡܘܕܥܢܝܬܐ ܐܘ ܕܝܕܥܝ ܠܫܢܐ، ܐܝܬܢ ܟܬܒܝ ܠܗ ܒܚܕܐ ܐܘܪܚܐ، ܐܝܬܢ ܒܬܪܝ ܣܗܡ̈ܐ، ܐܝܬܢ ܒܬܠܬܐ ܣܗܡ̈ܐ، ܐܝܬܢ ܚܕ ܫܟܠܐ ܐܝܬ، ܐܝܬܢ ܬܪܝ ܫܟܠܐ ܐܝܬ، ܐܝܬܢ ܬܠܬܐ ܫܟܠܐ ܐܝܬ. ܠܐ، ܟܠ، ܦܐ ܐܢܐ ܐܝ ܟܬܒܐ، ܝܥܢܝ ܡܦܠܓܐ ܝܘܢ ܐܠܗ ܕܐܕܟ ܡܢܕܝ. ܐܝܡܐ ܡܢܕܝ ܕܐܝܬܢ ܐܬܘܬܐ ܩܕܡܝܬܐ ܕܡܫܪܝܐ ܓܘ ܕܗܘ ܡܢܕܝ ܦܫܝܛܐ ܘܠܐ ܓܒܐ ܠܗ ܟ تعقيد، ܠܐ ܓܒܐ ܠܗ ܟ ܥܣܩܘܬܐ ܓܘܗ. ܒܝܢ ܠܦܘܬ ܦܫܝܛܘܬܐ ܕܐܬܘܬܐ، ܐܝܟ ܟܬܒܬܐ ܘܐܝܟ ܡܦܠܚܬܐ. ܐܗܐ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܒܣ ܫܩܠ ܠܝ ܐܬܘܬܐ ܕܐܠܦ، لأنه ܐܠܦ ܟܠ ܫܡܐ ܕܟܬܒܚ ܠܗ، ܐܢ ܕܗܘܐ ܫܡܐ، ܒܬ ܦܐܫ ܚܬܝܡܐ ܓܘ ܕܐܠܦ. ܦܓܪܓ ܗܘܐ ܠܢ ܐܠܦ، ܒܬܪ ܕܡܢܗ ܠܒܝܬ، ܫܩܠ ܠܝ ܠܒܝܬ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܠܒܝܬ زائد ܐܠܦ ܘܡܫܘܪܐ ܠܝ ܡܢܗ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܦܬܗܕܟ ܟܡܐ ܡܢ ܡܠܦܢܐ ܚܕܬܐ، ܐܢ ܒܪܝܬܐ ܝܠܗ ܒܬܪ ܒܘܫ ܕܘܪܫܐ ܓܘܗ، ܒܘܫ ܐܝܒܝ ܝܗܒܢ ܐܪܝܟܬܐ ܐܠܗ، ܕܐܟܝ ܝܠܗ ܡܦܘܠܓܐ، ܡܬܐ ܝܠܗ ܡܦܘܠܓܐ ܓܘ ܕܟܠ ܐܝ ܟܬܒܐ. ܒܣܡܐ ܓܢܘܟ دكتور، ܘܡܢܕܝ ܕܒܥܝܢ ܐܡܪܢܗ، ܪܒܐ ܒܚܡܠܐ ܝܘܢ ܝܥܢܝ سعيد إنه ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܐܝܟ ܐܟܕܝܡܝܐ، ܪܬܡܬܘܟ ܕܐܬܘ̈ܬܐ ܗܘܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܟܢܝܐ، ܡܝܪܘܟ ܐܠܦ، ܦܐ ܝܠܗ ܦܪܣܬ ܩܕ ܪܒܐ ܓܡܝܪܢ ܠܗ ܩܐ ܚܙܝܢ̈ܐ ܚܒܝܒ̈ܐ ܘܩܐ ܡܠܦܢ̈ܐ ܕܠܫܢܢ ܚܒܝܒ̈ܐ، ܝܠܗ ܐܠܦ، ܓܡܠ، ܕܠܬ، ܝܘܕ، ܠܐ ܝܠܗ ܐܠܦ، ܓܡܠ، ܕܠܬ، ܝܘܕ. ܐܝܬܠܗ ܪܬܡܐ ܪܘܫܡܝܐ ܕܓܢܗ، ܐܢ ܐܚܪܢܐ ܝܠܗ ܠܥܙܐ. ܝܠܗ ܐܠܦ، ܓܡܠ، ܕܠܬ ܘܫܪܟܐ. ܨܦܝܝ، دكتور، ܗܕܝܐ ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܡܘܚܙܐ ܠܘܟ ܛܠܝ ܛܒܥܬܐ ܐܘ الطبعة الأولى، ܩܕܡܝܬܐ، ܘܐܢܐ ܓܘ ܚܝܪܬܐ ܓܘܢܝܬܐ، ܓܘ نظرة عامة، ܡܘܬܚܪܝ إنه ܝܠܗ ܗܠ ܚܫܒܢ ܛܒܥܬܐ ܕܚܡܫܐ ܝܢ ܕܐܫܬܐ. ܐܪܐ، ܗܠ ܟܠ ܚܕܐ ܛܒܥܬܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܨܘܪܬܐ ܝܢ ܦܪܚܘܬܐ، تصميم ܕܓܢܗ ܕܝܗ، ܡܨܬ ܡܚܙܬ ܛܠܢ ܝܢ ܬܚܙܝܢܢ؟ ܝܥܢܝ ܠܐ ܗܘܐ، ܝܥܢܝ الغلاف مو ثابت ܒܟܠ الطبعات ܡܒܝܘܢܐ. ܝܥܢܝ ܚܙܚ ܠܗ ܐܝ ܐܢ ܚܙܐ ܠܗ ܚܙܝܢܐ، ܐܝܟ ܐܝ ܛܒܥܬܐ ܩܕܡܝܬܐ. ܐܝܐ ܩܕܡܝܬܐ ܝܗܘܐ. ܐܝܬܢ ܐܝܐ ܪܡܙܐ، ܐܝܐ لوحة، ܛܠܬ ܟܠܗ ܣܪܬܐ ܐܒܓܕ ܗܘܙ ܝܠܗ، ܘܐܟܐ ܣܝܘܡܐ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܚܕܟܡܐ ܕܘܟܘ̈ܬܐ ܟܬܒ ܠܝ ܐܠܗ ܡܠܦܢܐ ܚܕܬܐ المعلم الجديد، ܚܕܟܡܐ ܕܘܟܘ̈ܬܐ ܠܡܠܦܢܐ ܚܕܬܐ، ܟܡܐ ܡܫܢܐ ܙܕܥ ܠܝ مثلا القراية ܠܐ ܚܫܒܝ إنه ܒܓܘܕ ܠܫܢܐ ܣܦܪܝܐ ܝܠܗ ܐܘ ܣܘܪܝܝܐ ܝܠܗ، ܠܐ ܝܕܥ ܠܗ. ܒܬܪ ܕܐܟܝ ܟܡ ܡܕܥܪܢܗ ܕܐ ܒܛܒܥܬܐ ܕܚܡܫܐ، ܟܡ ܡܕܥܪܢܗ ܟܡ ܡܬܢܗ ܐܠܬܝ ܚܕܐ ܕܝܕܥܝ ܐܠ ܟܬܒܬܐ ܓܘܕ عربي ܝܠܗ. ܐܝ ܚܕ ܝܠܗ. ܐܬܘ ܐܠ ܛܒܥܬܐ، طبعا ܐܝ ܛܒܥܬܐ 2005 ܝܠܗ. ܛܒܥܬܐ 2007. ܐܢ ܕܚܙܐ ܠܗ ܚܙܝܢܢ، ܗܪ ܐܝ ܐܘܢ ܝܠܗ. ܨܘܪܬܐ ܗܪ ܡܒܝܘܢܐ ܡܫܘܬܦܬܐ ܝܠܗ ܓܘ ܟܠܗ. ܛܒܥܬܐ ܕܬܠܬܐ. ܕܬܠܬܐ ܝܗܘܐ. ܕܬܠܬܐ. ܘܛܒܥܬܐ 2011، ܝܥܢܝ ܒܬܪ 4 ܫܢ̈ܐ. ܘܛܒܥܬܐ ܕܐܪܒܥܐ، 2019. ܘ2019 ܟܡܪܘܟ ܠܗ. ܐܟܐ ܐܝܬ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܐܟܐ ܛܒܥܬܐ ܕܐܪܒܥܐ ܡܘܦܠܚ ܠܝ ܗܡ ܠܫܢܐ إنجليزي، ܒܪܝܬܐ ܝܠܗ ܚܕܟܡܐ ܐܠܗ. ܝܥܢܝ ܕܐܟܝ ܕܐܬܝ ܠܗ ܐܝܟܐ ܡܘܕܢ بعربي، ܐܝ ܬܐ إنجليزي. ܘܐܝ ܕܬ ܚܡܫܐ. ܒܣ ܝܥܢܝ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܢܢܩܝܐ ܝܠܗ ܠܡܕܟܪܢ، ܕܬ ܚܡܫܐ، ܕܝ ܕܬ ܚܡܫܐ، ܐܘ ܒܪܝ ܟܡ ܥܒܕ ܠܗ تصميم ܐܘ ܣܘܟܡܐ، ܘܐܢܝ ܐܚܪ̈ܢܐ ܡܢ ܚܕ ܗܠ ܕܐܪܒܥܐ ܡܝܩܪܐ ܪܒܝ ܓܘܪܢ ܥܒܕܠ ܓܒܪ ܐܘܢ ܟܡ ܥܒܕ ܠܗ تصميم، ܡܢ ܚܕ ܗܠ ܕܐܪܒܥܐ. ܦܟܠ ܚܕ ܐܝܬ ܗܘܐ، ܝܥܢܝ ܬܚܡܠܬܐ ܩܪܘܒܬܐ ܝܠܗ ܠܐܘܚܕܕܐ، لكن ܓܘܢܐ ܦܪܝܫܐ ܝܠܗ، ܕܚܬܪ ܚܕܟܡܐ حسابات. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܨܦܝܝ دكتور، ܗܕܝܐ ܚܕ ܫܘܐܠܐ، ܝܥܢܝ ܗܘ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܓܢܗ ܒܓܢܗ. ܚܘܝܫܬܐ ܕܐܢܐ ܛܒܥܬܐ ܗܪ ܐܢܝ ܝܠܗ ܝܢ ܟܠ ܛܒܥܐ ܥܒܝܕܐ ܕܚܕ ܛܘܘܪܐ ܚܕ ܡܙܝܕܬܐ ܓܘܗ ܕܝܗ ܝܢ ܗܪ ܐܝ ܝܠܗ ثابتة ܝܠܗ؟ ܠܐ ܝܢܐ ܡܫܘܚܠܦܐ ܒܓܘܗ ܡܢܕܝ، لأنه ܗܪ ܐܘܐ ܐܘܐ ܝܠܗ، ܟܡܐ ܫܢ̈ܐ ܕܦܝܫܠܗ ܡܘܩܪܝܐ، ܗܪ ܠܐ ܚܙܐ ܠܝ ܣܢܝܩܘܬܐ ܕܡܙܝܕܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܓܘܗ. ܒܪܝܬܐ ܝܠܗ ܚܕܟܡܐ ܦܘܕ̈ܐ ܗܘܝܐ ܒܪܝ ܓܘܗ، ܐܢ ܒܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ، ܐܢ ܒܠܫܢܐ ܣܘܪܝܝܐ ܒܓܢܝ ܗܘܐ. ܒܪܝܬܐ ܝܠܗ ܚܕܟܡܐ ܦܘܕ̈ܐ ܕܐܟܝ ܕܐܢܐ ܐܕܝܘܡ ܒܚܙܝܐ ܝܘܢ ܗܘܐ ܓܘ ܕܗܪ ܒܥܝܐ ܛܒܥܬܐ ܩܕܡܝܬܐ، ܒܚܙܝܐ ܝܘܢ ܐܝܬ ܗܘܐ ܒܚܕܟܡܐ ܐܢܝ ܘܪ̈ܩܐ ܗܕܟ، ܚܕܟܡܐ ܐܢܝ ܒܡܝܠܐ، ܝܥܢܝ ܟܘܕ ܚܙܐ ܠܝ ܟܡ ܚܠܨܢ ܚܙܐ ܠܝ ܓܘܗ ܚܕܟܡܐ ܦܘܕ̈ܐ، ܦܚܙܐ ܠܝ ܐܢܢܩܝܘܬܐ ܐܝ ܕܪܡܐ ܓܘܗ. ܦܐ ܕܦܝܫܬܐ ܗܠ ܐܕܝܘܡ ܓܘ ܕܝ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ دكتور، ܗܕܝܐ ܒܐܬܚ ܚܕ ܪܝܫܐ مباشرة، ܐܡܪܚ ܠܗ ܚܘܝܫܬܐ، ܬܚܡܢܬܐ ܕܐܟܝ ܐܬܐ ܠܗ ܪܥܝܢܐ ܓܒ ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܩܐ ܣܝܡܬܐ ܕܐܗܐ ܟܬܒܐ؟ ܬܚܡܢܬܐ ܐܬܐ ܠܗ ܒܕܘܙܘܬܐ ܒܫܬܐ ܕ، ܠܐ ܟܐ ܬܚܪܢ ܫܬܐ ܡܩܘܐ، ܝܥܢܝ 2007 ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܒܘܫ ܢܘܩܨܢܐ، ܒܪܐ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕ ܠܘܡܕܐ ܓܘ ܕܢܘܗܕܪܐ، ܚܕ ܫܡܐ ܕܚܕ ܠܫܢܐ ܡܚܝܕܐ، ܚܕ ܠܫܢܐ ܐܘܡܬܢܝܐ ܡܚܝܕܐ ܘܡܚܝܕܢܐ. ܚܕ ܫܡܐ ܗܕܟ ܝܗܘܐ، ܒܪܐ ܗܘܐ ܠܗ، ܦܛܠܒ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܡܢ ܟܢܘܫܬܐ ܕܡܪܕܘܬܐ ܟܠܕܝܬܐ، ܐܢ ܕܗܘܐ ܠܢ ܡܫܘܬܦܬܐ ܓܘ ܕܐܝܐ ܠܘܡܕܐ، ܠܘܡܕܐ ܠܫܢܝܐ ܝܗܘܐ. ܒܕܘܙܘܬܐ ܟܡܝܗܒܝ ܡܛܐ ܠܗ ܛܠܢ ܩܪܝܬܐ، ܐܕܝܘܡ ܡܛܐ ܠܗ ܛܠܢ ܩܪܝܬܐ، ܐܡܪܘܟ ܟܐ ܒܥܝ ܡܢܢ ܬܩܕܘܡ ܐܘ تبصرة، ܘܐܢ ܐܝܬ ܦܘܠܚܢܐ ܟܐ ܒܦܠܚ ܡܫܪܟ ܓܘ ܕܦܘܠܚܢܐ. ܦܐܚܢܝ ܐܝܟ، ܝܥܢܝ ܒܝܘܡܐ ܘܦܠܓܝ، أكيد ܐܢܫܐ ܠܐ ܟܐ ܡܛܐ. ܦܡܫܘܕܪܝ ܐܓܪܬܐ ܛܠܬ ܡܝܩܪܐ، ܟܬܚܪܢ، ܡܝܩܪܐ ܪܒܝ ܩܫܐ ܫܠܝܡܘܢ ܐܢܝ ܝܗܘܐ. ܦܡܫܘܕܪܝ ܩܫܐ ܫܠܝܡܘܢ ܚܘܫܒܐ. ܩܫܐ ܫܠܝܡܘܢ ܚܘܫܒܐ. ܐܝ. ܦܡܫܘܕܪܝ ܛܠܗ ܐܡܝܪܝ ܐܚܢܝ ܐܝܟ ܟܢܘܫܬܐ ܕܡܪܕܘܬܐ ܟܠܕܝܬܐ ܦܨܝܚܐ ܝܘܚ ܓܘ ܕܐܝܐ ܡܢܕܝ ܘܐܝܬܢ ܫܘܬܦܬܐ، ܒܣ ܝܗܒܝܬܘܢ ܠܢ ܚܕܟܡܐ ܝܘܡܬ̈ܐ ܬܕ ܗܘܢ ܚܕ ܡܢܕܝ ܦܠܚܘܚ. ܐܡܝܪܝ ܐܢܐ ܦܪܨܘܦܐܝܬ ܒܕ ܡܫܘܬܦܢ ܓܘ ܕܐܝܐ ܡܢܕܝ. ܐܡܝܪܗ ܐܡܪ ܗܘܐ ܗܕܟ ܛܠܘܟܘܢ. ܦܦܠܚ ܠܝ ܐܠܗ ܬܚܡܠܬܐ ܐܬܐ ܠܗ ܗܕܟ. ܡܐܝܟܐ ܐܬܐ ܠܗ ܬܚܡܠܬܐ؟ ܐܢܐ ܡܠܦܢܐ ܓܘ ܕܡܕܪܫܝܬܐ ܝܘܢ، ܡܩܪܢ ܗܘܐ ܣܕܪܐ ܩܕܡܝܐ ܫܪܘܝܐ. ܦܚܙܐ ܠܝ ܟܒܝܪܐ ܥܣܩܘܬܐ ܐܝܬܢ ܓܘ ܕܣܕܪܐ ܩܕܡܝܐ ܕܡܕܪܫܝܬܐ. ܝܥܢܝ ܓܡܫܪܐ ܓܘ ܕܘܙܐ. ܘܬܢܝܬܐ ܕܘܙܐ ܐܓܪ ܝܠܘܦܐ ܕܓܡܫܪܐ ܫܘܪܝܐ ܓܘ ܕܘܙܐ، ܐܢ ܘܙܐ ܐܢ ܐܡܪܢܘܟ ܝܠܗ، ܓܡܫܪܝܐ ܓܘ ܕܬܠܬܐ ܐܬܘ̈ܬܐ، ܓܡܫܪܝܐ ܓܘ ܕܦܬܚܐ، ܓܡܫܪܝܐ ܓܘ ܕܙܩܦܐ، ܐܝ ܦܝܫ ܠܗܘܢ ܚܡܫܐ، ܘܓܡܫܪܝܐ ܓܘ ܕܐܡܪܘܟ ܠܗ ܫܕܐ. ܠܐ، ܘܙܐ. ܒܬ ܦܝܫܐ ܪܬܡܬܐ double ܙ، ܬܪܝ ܙ، لكن ܦܝܫܐ ܟܬܝܒܬܐ ܚܕܐ ܓܗܐ. ܐܢܐ ܐܫܬܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܘܕܐܟ ܠܐܝܝܗܝ، ܐܬܘܬ ܐܝܬܢ ܬܢܝ̈ܬܐ ܣܘܟܠ̈ܐ، مثلا ܚܕܟܡܐ ܬܢܝ̈ܬܐ ܐܝܬܢ ܟܒܝܪܐ ܥܣܩܐ ܝܠܗ ܡܥܢܝܘܗ، ܙܘܘ، ܐܢ ܙܘܘ، ܬܦܚܪܐ، ܬܐ ܝܠܘܦܐ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܐܚܢܝ ܝܠܘܦܐ ܡܫܩܠܐ ܫܪܘܝܐ. ܫܪܘܝܐ ܘܐܕܝܘܡ ܕܪܫܐ ܕܝܗ ܒܠܫܢܐ ܩܘܪܕܝܐ ܝܠܗ. ܘܒܪܝܢܬܐ ܝܠܗ ܒܠܫܢܐ ܐܚܪܢܐ، ܥܪܒܝܐ، ܐܢܓܠܝܣܝܐ. ܦܚܙܐ ܠܝ ܐܝ ܡܢܕܝ، ܦܐܢܐ ܬܚܡܠܬܐ ܡܢ ܬܡܐ ܐܬܐ ܠܗ ܥܒܕܢ ܚܕ ܒܘܨܝܐ ܐܠ ܕܐܝ ܡܢܕܝ، لكن ܒܚܕܐ ܐܘܪܚܐ ܚܕܬܐ، ܐܘܪܚܐ ܦܫܝܛܬܐ، ܘܝܘܡܐ ܡܢ ܝܘܡܬ̈ܐ ܒܪܝܬܐ ܝܠܗ ܐܝܐ ܟܬܒܐ ܦܐܫ ܛܠܬ ܡܕܪܫܝܬܐ. ܦܡܢ ܬܡܐ ܐܬܐ ܠܗ ܬܚܡܠܬܐ ܘܦܠܚ ܠܝ ܐܠܗ، ܒܬܪ ܡܐ ܕܟܡ ܡܩܪܘܢܗ، ܘܚܙܐ ܠܝ، ܝܥܢܝ، ܟܡ ܦܝܫ ܠܗ ܩܒܝܠܐ، ܝܥܢܝ، ܡܬܘܚܡܠ ܠܝ ܕܥܒܕܢ ܟܬܒܐ، ܘܟܡ ܥܒܕܢ ܟܬܒܐ ܒܫܢܬܐ 2005 ܦܠܛ ܠܗ. ܐܢܐ ܦܪܨܘܦܝܐ ܕܟܬܘܪ ܐܝܟ ܚܕ ܡܚܦܛܢܐ ܒܠܫܢܐ ܕܣܘܪܬ ܟܕ ܝܕܥܬ ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܒܥܝܢ ܡܩܪܘܢ ܚܕ ܫܠܡܐ ܪܒܐ ܓܘܪܐ، ܫܠܡܐ ܕܐܝܩܪܐ ܩܐ ܡܝܩܪܘܬܘܟ. ܣܒܒ ܓܠܝܬܐ ܝܠܗ ܡܢ ܕܐܝܐ ܡܢܗܪܬܐ، إنه ܐܣܐ ܕܬܚܡܢܬܐ ܘܕܣܝܡܬܐ ܘܕܛܒܥܬܐ ܕܐܗܐ ܟܬܒܐ ܝܗܘܐ ܡܦܫܛܬܐ ܝܢ ܦܫܝܛܘܬܐ ܩܐ ܝܠܦܬܐ ܕܐܗܐ ܠܫܢܐ، ܒܣܡܐ ܓܢܘܟ ܬܘܕܝ ܣܓܝ. ܗܕܟܐ ܕܟܬܘܪ. ܬܚܡܠܬܐ. ܨܦܝܝ ܕܟܬܘܪ، ܒܥܕܢܐ ܕܡܛܐ ܠܘܟܘܢ ܠܡܫܩܠܐ ܕܡܓܫܡܢܬܐ، ܝܥܢܝ تنفيذ، ܡܐ ܝܗܘܐ ܐܐܪܐ أجواء ܘܡܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܥܣܩܘܬܐ ܓܘ ܐܘܪܚܝܟܘܢ ܐܢ ܗܘܝ ܥܠ ܫܘܝܐ ܕܣܝܡܘܬܐ ܝܢ ܥܠ ܫܘܝܐ ܐܡܢܝܐ ܦܢܝ ܓܘ ܛܒܥܬܐ، ܡܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܘܟܘܢ ܥܣܩܘܬܐ ومراحل التنفيذ؟ ܚܕ ܡܢܗܪܬܐ ܒܘܬ أجواء ܕܝܗ. نعم. ܗܠܒܬ، ܡܢ ܕܐܡܪܘܟ ܡܢ ܦܢܝܬܐ ܕܡܨܝܢܘܬܐ ܕܝܕܝ ܛܠܬ ܟܬܒܬܐ، ܝܥܢܝ، ܐܡܪܢ، ܐܝܒܝ ܐܡܪܢ، ܦܠܝܚܐ ܝܘܢ ܗܘܐ ܓܘ ܕܐܝ ܡܫܩܠܐ ܩܘܪܒܐ ܕ10 ܫܢ̈ܐ. ܝܥܢܝ ܐܢܐ ܡܢ ܫܢܬܐ ܕ94، 95 ܡܫܘܪܝܐ ܝܘܢ ܓܘ ܕܡܠܦܬܐ ܕܠܫܢܐ. ܝܥܢܝ ܐܝܐ ܡܢܕܝ ܠܝܬ ܗܘܐ ܒܥܣܩܘܬܐ ܛܠܝ. لكن ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܥܣܩܘܬܐ ܕܚܙܐ ܠܝ ܓܘ ܕܟܬܒܐ ܓܘ ܕܡܦܠܚܬܐ، ܐܢܐ ܟܘܕ ܟܬܒܢ ܐܠ ܕܚܕ ܐܬܘܬܐ، مثلا، ܚܡܫܐ ܕܪ̈ܫܐ ܩܕܡܝ̈ܐ، ܚܡܫܐ ܐܬܘ̈ܬܐ ܫܩܝܠܐ ܝܘܢ. ܗܘܐ ܠܗ ܝܢ ܓܘܗ، ܒܚܪܝܘܬܐ ܗܘܐ ܠܗ ܝܢ ܠܟܣܝܩܘܢ ܕܡܠܦܢܐ، ܐܝ، ܡܫܪܚܢܐ، ܦܫܩܢܐ ܟܠܗ ܦܪܝܫܘܬܐ. ܐܝ، ܚܙܢ ܗܘܐ مثلا ܟܘܕ ܩܪܢ ܗܘܐ ܕܐܝܬܢ ܬܢܝܬܐ ܕܗܘܐ ܠܗ ܝܢ ܓܘ ܕܣܘܟܠܐ، لكن ܬܡܐ ܠܐ ܝܢ ܐܬܘܬܐ ܠܐ ܝܢ ܫܩܝܠܐ. ܦܟܘܕ ܐܬܐ ܝܠܘܦܐ ܟܐ ܒܩܪܐ ܠܗ، ܕܟ ܣܡܟ ܐܠܗ. ܦܟܘܕ ܣܡܟ ܠܗ ܬܡܐ ܣܡܟ ܠܘܟ ܟܐ ܐܡܪ ܐܢܐ ܐܝ ܠܐ ܝܢ ܩܪܝܐ. ܦܐܢܝ ܚܕܟܡܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܚܕܟܡܐ ܐܢܝ ܒܥܣܩܘܬܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܐܠܗ، ܘܐܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܣܘܟܠܐ ܕܝܗ ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܝ ܩܛܪܐ ܓܘܗ. ܘܝܥܢܝ ܩܛܪܐ ܙܘܙܢܝܐ ܬܫܠܬ ܗܘܐ ܠܢ. ܦܚܕܟܡܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܚܘܫܒܢܐ ܕܓܢܘܟ ܛܒܥ ܠܘܟ ܙܘܙܢܐܝܬ؟ ܝܥܢܝ ܐܝܬܢ ܡܢ ܐܢܐ ܛܒܝܥܐ ܝܘܢ، ܐܝܬܢ ܐܠ ܕܢܦܩܬܐ ܕܟܢܘܫܬܐ ܛܒܝܥܐ ܝܢ، ܝܥܢܝ، ܐܢ، لكن ܗܘ ܡܢܕܝ ܥܣܩܐ ܕܐܟܝ ܕܐܡܝܪܝ، ܒܣ ܐܝܐ ܝܗܘܐ ܕܐܟܝ ܡܫܪܢ ܘܡܢ ܐܝܡܐ ܬܢܝܬܐ ܡܫܪܢ ܠܗ. لأن ܐܝ ܐܚܢܝ ܐܝܬܢ ܬܢܝܬܐ ܕܐܬܘܬܐ ܕܐܠܦ ܘܐܬܘܬܐ ܕܒܝܬ. ܡܐ ܡܫܪܢ ܒܐܢܝ ܬܪܝ ܬܢܝܬ̈ܐ؟ ܦܬܐ ܗܕܟ ܡܬܘܚܡܠ ܠܝ ܡܘܒܪܢ ܓܘܗ. ܐܠܦ ܒܘܫ ܦܫܝܛܬܐ ܝܠܗ ܚܫܒܢ ܒܪܫܡܬܐ ܡܢ ܒܝܬ ܝܢ ܒܝܢ ܝܥܢܝ ܫܘܪܐ ܠܗ. ܡܢ ܬܘܪܬܘ ܩܪܝܒܐ ܝܠܗ، ܒܣ ܐܢܐ ܒܚܫܒܬܝ بعد ܒܝܬ ܒܘܫ ܦܫܝܛܬܐ ܝܠܗ. ܬܡܐ ܠܐ ܝܢ ܒܝܬ ܩܕ ܒܙܐ ܬܫܦܐ. ܐܝ، ܐܠܦ ܟܘܕ ܡܬܐ ܕܚܕ. ܡܢ ܝܠܗ ܫܩܠܬܐ ܐܝ ܥܒܕܬܐ ܚܕܐ ܓܠܘܠܬܐ ܚܕܐ دائرة، ܐܝ ܡܬܬܐ ܠܐ ܝܠܗ ܩܦܠܬܐ، ܠܐ ܓܡܬܐ ܝܠܗ ܝܠܘܦܐ، ܐܚܢܝ ܝܥܢܝ ܡܘܩܪܝܘ ܝܠܘܦܐ. ܒܣ ܐܝܬ ܒܘܫ ܥܣܩܘܬܐ ܓܘܗ. ܒܝܬ ܐܝܐ ܐܘܪܚܐ ܡܚܫܒܘܢ ܠܚܕܐ ܦܣܘܥܬܐ ܘܬܡܡܬܐ ܒܣ ܕܝܗ. لأنه ܐܬܘܬܐ ܕܐܠܦ ܝܠܗ ܫܘܪܝܐ ܕܐܬܘ̈ܬܐ ܕܝܕܢ، ܦܟܡܝܘܢ ܩܡܝܬܐ. ܝܥܢܝ ܥܣܩܘܬܐ ܐܝܐ ܗܘܐ ܕܐܟܝ ܡܓܒܢ ܗܘܐ ܬܢܝܬܐ. ܬܐ ܗܕܟ ܩܡ ܠܝ ܡܘܦܠܚ ܠܝ ܬܢܝܬܐ ܕܒܒܐ. ܝܥܢܝ ܕܐ ܬܢܝܬܐ ܩܡܝܬܐ ܕܝܠܦ ܝܠܗ، ܝܠܗ ܐܠܦ ܘܒܝܬ، ܝܥܢܝ ܐܡܪܚ ܒܝܬ ܘܐܠܦ. ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܬܢܝܬܐ ܕܐܒܐ. ܐܒܐ ܝܥܢܝ ܒܒܐ ܒܠܫܢܐ ܣܘܪܝܝܐ. لكن ܐܢ ܐܒܐ ܫܩܠܢ ܠܗ ܐܚܪܬܐ ܓܢ ܐܢܐ ܒܥܒܕܢ مناقضة ܓܢܝ. ܬܡܐ ܐܒܐ ܓܡܫܪܝܐ ܒܦܬܚܐ. ܒܬܪ ܗܕܟ ܙܩܦܐ. ܒܬܪ ܗܕܟ ܙܩܦܐ ܓܪܓ ܗܘܝܐ مشدد، ܫܢܘܙܝܐ ܝܠܗ، ܠܐ ܓܠܒܬܐ، ܒܝܬ ܡܪܘܟܟܬܐ، ܘܐܒܐ ܠܐ ܓܡܦܠܚܘܚ ܠܗ. ܦܬܐ ܗܕܟ ܬܪܝ ܫܘܪܚ ܓܘ ܪܘܟܟܐ، ܘܪܘܚ ܓܘ تشديد، ܘܐܢܐ ܠܐ ܝܠܗ ܦܣܥܬܐ ܩܕܡܝܬܐ، ܐܢܐ ܒܬܪ ܗܕܟ ܓܪܓ. ܬܐ ܗܕܟ ܡܫܘܪܐ ܠܝ ܡܢ ܬܢܝܬܐ ܕܒܒܐ، ܒܒܐ، ܘܫܬܐ ܘܣܕܐ. ܘܒܬܚܡܠܬܝ ܗܘ ܝܠܘܦܐ، ܐܘ ܫܘܪܐ، ܢܙܠ ܠܗ حتى ܠمدرسة ܢܙܠ ܠܗ، ܝܠܦ ܠܗ ܟܬܒܬܐ ܕܒܒܐ، ܘܒܐܬܐ ܬܐ ܒܝܬܐ ܒܒܐ، ܒܒܐ، ܦܨܝܚܐ. ܝܠܦ ܠܝ ܫܡܘܟ ܟܬܒܢܗ. ܪܒܐ ܢܝܫܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܓܘ ܕܝܗ، ܘܝܗܘܐ ܡܓܒܝܬܐ، ܗܕܟ ܝܗܘܐ ܒܒܐ. ܝܥܢܝ موفقة. ܒܣܡܐ ܓܢܘܟ دكتور. ܓܘ ܣܝܡܬܐ ܕܐܗܐ ܟܬܒܐ ܛܝܡܢܐ، ܐܝܬܢ ܚܕܟܡܐ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܝܢ ܫܘܬܐܣ̈ܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܚܕ ܕܘܪܐ ܒܡܥܕܪܢܬܐ ܕܡܝܩܪܘܬܘܟ ܡܚܘܒܐ ܬܚܪܬ ܠܗܘܢ ܩܕ ܡܩܪܒܚ ܠܗܘܢ ܚܕ ܫܠܡܐ ܕܐܝܩܪܐ؟ ܝܥܢܝ ܡܗܡ ܬܚܡܠܬܐ، ܕܐܟܝ ܕܐܡܝܪܝ ܛܠܘܟ، ܬܚܡܠܬܐ ܐܬܐ ܠܗ ܦܪܨܘܦܝܬܐ. ܬܚܡܠܬܐ ܐܬܐ ܠܗ ܦܪܨܘܦܝܬܐ ܘܦܠܚ ܠܝ ܓܘܗ، ܒܪܝܬܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢ ܕܐܢܝ ܟܬܒܝ̈ܬܐ ܗܘܝ ܛܒܝܥܐ ܐܠ ܕܢܦܩܬܐ ܕ، ܝܥܢܝ ܐܢ ܒܥܬ ܚܝܪܢ ܓܘܗ، لأنه ܫܢ̈ܐ ܟܒܝܪܐ ܝܠܗ ܠܐ ܝܢ ܕܚܝܪܗ، مثلا ܝܥܢܝ ܡܥܕܪܢܐ ܒܚܦܠܢ ܓܒܐ، ܓܘ ܛܒܥܬܐ، ܓܘ ܚܪܙܬܐ، ܓܘ تنضيد. ܝܥܢܝ ܟܠܗ ܝܗܘܐ ܝܨܝܦܘܬܐ ܦܪܨܘܦܝܐ ܐܝܬܢ ܓܘ ܡܢܕܝ شخصية. مثلا، ܐܝܬܢ ܐܝܐ ܛܒܝܥܐ ܝܘܢ ܐܢܐ ܠܢܦܩܬܝ ܦܪܨܘܦܝܐ، ܐܝܬܢ ܛܒܝܥܐ ܝܘܢ ܒܘܩܬܐ ܐܠ ܡܟܬܒܐ ܕ، ܚܕ ܡܢܗ ܐܠ ܡܟܬܒܐ ܕܪܒܝ سركيس، ܚܕ ܡܢܗ ܛܒܝܥܐ ܝܘܢ، ܘܚܕ ܡܢܗ ܛܒܝܥܐ ܝܘܢ ܐܠ ܢܦܩܬܐ ܕܟܢܘܫܬܐ ܕܡܪܕܘܬܐ ܟܠܕܝܬܐ، ܘܐܢܝ ܐܚܪ̈ܢܐ ܛܒܝܥܐ ܝܘܢ ܐܠ ܢܦܩܬܐ ܐܢܐ ܦܪܨܘܦܝܐ. ܒܣ ܐܝܒܝ ܗܡ ܡܕܟܪܢ دكتور سمير، ܒܫܘܪܝܐ ܟܡ ܥܝܢ ܗܘܐ ܠܝ، ܟܡ ܥܕܪ ܗܘܐ ܠܝ، سمير خوراني، ܗܘ ܝܥܢܝ ܕܝ عربي ܝܠܗ، ܦܐ ܐܘܐ ܟܡ ܚܪ ܗܘܐ ܠܝ ܓܘ ܕعربي ܟܡ ܥܝܢ ܗܘܐ ܠܝ، ܘܗܡ ܝܠܗ ܒܚܫܒܬܝ ܚܕ ܩܨܐ ܡܝܩܪܐ جمال عويد، ܦܐ ܐܢܝ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܝܥܢܝ ܡܩܪܘܢ ܛܠܘ ܩܘܒܠ ܛܝܒܘܬܐ، ܘܒܬܪ ܕܝܗ ܩܘܒܠ ܛܝܒܘܬܝ ܬܐ ܟܠ ܗܘ ܕܐܝ ܟܬܒܐ ܕܩܢܐ ܠܗ ܘܕܟܫܩܠ ܝܘܬܪܢܐ ܡܢܗ. أكيد، ܒܣܡܐ ܓܢܘܟ دكتور. ܗܕܝܐ ܐܚܢܢ ܓܘ ܕܐܘܐ ܣܗܡܐ ܩܕܡܝܐ ܝܥܢܝ ܡܘܝܐ ܠܢ ܒܗܪܐ، سلطنا الضوء على ܚܕܟܡܐ ܢܘܩܙ̈ܐ ܐܡܪܚ ܠܗܘܢ أطر، أطر عامة ܓܘܢܝܐ ܠܕܐܘܐ ܟܬܒܐ. ܒܫܩܠܚ ܚܕ ܡܢܝܚܬܐ ܟܪܝܬܐ ܘܒܬܪ ܗܕܟ ܡܛܝܚ ܠܕܝܠܝܬ̈ܐ ܘܚܒܝܫܬ̈ܐ ܘܢܘܩܙ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܐܣܝܪ̈ܐ. ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܝܩܪ̈ܐ، ܚܕܐ ܡܢܝܚܬܐ ܟܪܝܬܐ ܘܦܠܛܚ ܠܚܕ ܦܨܘܠܐ ܘܒܬܪ ܗܕܟ ܡܢܕܪܫ ܒܬ ܕܥܪܚ ܠܬܡܡܬܐ ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܡܢ ܚܘܪܙܐ ܕܣܘܕܐ ܕܩܢܝܐ. ܦܘܫܘܢ ܥܡܢ. ܡܢܕܪܫ ܕܥܪܚ ܥܡܘܟܘܢ ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܝܩܪ̈ܐ ܠܬܡܡܬܐ ܕܐܗܐ ܣܗܡܐ ܡܢ ܚܠܩܬܢ ܚܕܬܐ ܕܚܘܪܙܐ ܕܣܘܕܐ ܕܝܠܢܝܐ. ܟܕ ܣܪܢܐ ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܝܠܗ ܟܬܒܐ ܕܡܠܦܢܐ ܚܕܬܐ، المعلم الجديد، ܡܢ ܕܝܠܢܐ ܝܠܗ ܡܟܬܨܝ ܝܠܗ ܒܡܠܦܬܐ ܕܠܫܢܐ ܝܡܝܐ ܚܠܝܐ، ܠܫܢܐ ܕܣܘܪܬ. ܘܐܪܚܢ ܝܠܗ ܣܝܘܡܐ ܕܐܗܐ ܟܬܒܐ ܡܝܩܪܐ دكتور كوثر نجيب، ܗܘ ܕܝܠܗ ܪܫܐ ܕܡܢܬܐ ܕܠܫܢܐ ܣܘܪܝܝܐ ܓܘ ܟܠܝܬܐ ܕܬܪܒܝܬܐ ܒܝܬ ܨܘܒܐ ܕصلاح الدين ܒܐܪܒܝܠ. ܡܢܕܪܫ ܒܩܒܠܚ ܠܘܟ ܒܫܝܢܐ دكتور، ܪܒܐ ܦܨܝܚܐ ܝܘܚ ܒܐܗܐ ܟܬܒܐ ܕܝܠܗ ܣܪܢܐ ܕܚܠܩܬܐ ܕܐܕܝܘܡ. ܓܘ ܣܗܡܐ ܩܕܡܝܐ ܡܩܪܘܒ ܠܢ ܚܕܟܡܐ ܢܗܪ̈ܝܬܐ ܓܘܢܝ̈ܐ عامة ܒܘܬ ܡܫܩܠܗ، ܒܘܬ ܬܚܡܢܬܐ ܘܡܫܩܠܗ ܕܛܒܥܬܐ. ܗܕܝܐ ܡܛܝܐ ܝܘܚ ܠܡܠܘܐܐ ܝܢ ܢܘܩܙܐ ܕܚܒܝܫܬܐ، مضامين ܕܐܗܐ ܟܬܒܐ، ܐܢ ܐܝܬܢ ܓܘܗ فصول، ܐܢ ܝܗܒܬ ܠܢ ܚܕܟܡܐ ܛܘܦܣ̈ܐ ܡܢ ܕܝܗ، ܡܛܐ ܡܫܦܝܪ دكتور. ܟܬܒܐ ܐܢ ܚܝܪܘܟ ܓܘܗ، ܝܥܢܝ ܟܠ ܚܙܝܢܐ ܐܢ ܚܙܐ ܠܗ ܟܬܒܐ، ܒܬ ܚܙܐ ܝܠܗ ܦܣܘܩܐ. ܝܠܗ ܚܡܫܐ ܦܣܘܩ̈ܐ. خمس فصول. ܟܠ ܦܣܘܩܐ، ܬܚܡܠܬܐ ܗܕܟ ܝܠܗ، ܟܠ ܦܣܘܩܐ ܡܫܪܢ ܓܘ ܕܐܬܘܬܐ، ܡܐ ܡܘܦܠܚܐ ܝܘܢ ܓܘܗ، ܡܘܦܠܚܐ ܝܘܢ ܓܘ ܕܫܘܐ ܕܪܫܐ ܩܕܡܝܐ، مثلا، ܟܘܕ ܐܬܘܚ ܥܡ ܐܬܘܬܐ ܕܒ، ܐܠ ܕܦܢܐ، ܬܚܡܠܬܐ ܕܡܠܦܢܐ ܚܕܬܐ ܡܐܝܟܐ ܐܬܐ ܠܗ، ܐܝܐ، ܠܐ ܝܬܢ ܣܢܝܩܘܬܐ ܗܘܐ ܚܕ ܡܠܦܢܐ ܡܢܘܟ ܡܘܠܦ ܠܘܟ ܝܠܗ. ܝܕܥܬ ܩܪܝܐ عربي، ܠܐ ܝܬܢ ܣܢܝܩܘܬܐ ܚܕ ܐܬܐ ܡܘܠܦ ܠܘܟ ܝܠܗ. ܬܡܐ؟ ܐܬܝܐ ܝܢ ܚܕܐ ܐܘܪܚܐ ܒܠܟܐ ܕܟܒܝܪܐ ܠܐ ܟܐ ܥܓܒܐ ܠܝ ܐܢܐ ܦܪܨܘܦܐܝܬ، ܒܣ ܓܪܓ ܥܒܕܢ ܠܗ لأنه ܫܡܗ ܡܠܦܢܐ ܚܕܬܐ ܝܠܗ. مثلا، ܐܬܘܬܐ ܕܐܠܦ، ܐܝ ܕܐܡܪܘܚ ܠܗ ܐ، ܝܢ ܠܒܝܬ ܒ، ܟܬܝܒܐ ܝܢ ܐܘܪܚܐ ܕܟܬܒܬܐ ܕܐܟܝ ܟܬܒܝ ܠܗ. ܝܥܢܝ ܐܡܝܪܐ ܝܢ ܡܫܘܪܚܐ ܝܢ مثلا ܐܝܕܘܟ ܡܘܬܒܬܐ ܠܣܪܛܐ، ܒܝܣܩܬ ܝܠܗ، ܠܒܙܬ ܬܟܦܬ، ܬܝܡܢܐ، ܟܠܗ ܐܘܪܚܐ ܟܬܝܒܐ ܝܢ ܕܐܟܝ ܦܝܫܐ ܟܬܝܒܬܐ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܐܝ ܐܬܘܬܐ. ܒܬܪ ܕܐܟܝ ܠܕܦܢܐ ܒܐܡܪܢ ܐܝ ܐܬܘܬܐ وهذا الحرف يساوي الحرف، مثلا، ܐܢ ܗܘܐ ܒ، ܒܐܡܪܢ يقابله ب بالعربي. العربية. ܐܢ ܗܘܐ ܦ، ܦ، ܒܐܡܪܢ يقابله ب الكردية أو ب الإنجليزية. ܠܦܘܬ ܪܬܡܐ ܕܝܗ، حسب اللفظ. ܠܦܘܬ ܪܬܡܐ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܘܟܠ ܡܢܕܝ ܕܟܐ ܟܬܝܒܐ ܝܢ ܐܠܬܚ ܓܘ ܕܐܡܪܚ ܒܗܡܫ، ܟܬܝܒܐ ܝܢ ܡܐ ܡܢܕܝ ܐܢܐ ܢܩܝܐ ܝܠܗ. مثلا، ܒܬܚ ܐܢܐ ܠܬܢܝܬܐ، ܐܢ ܐܡܪܚ ܬܢܝܬܐ ܘܙܐ، ܠܐ ܝܢ ܕܪܝܐ ܓܘܗ، ܒܣ ܐܢ ܐܡܪܚ ܘܙܐ. ܒܐܡܪܢ ܒܬ ܦܝܫܐ ܟܬܝܒܬܐ ܘܙܐ، ܓܘ ܕܚܙܐ، لكن ܦܝܫܐ ܩܪܝܬܐ ܒܬܪܝܙܐ. ܬܡܐ؟ ܬܐ ܚܛܪ ܕܐܝܬܢ ܦܬܚܐ ܘܐܝܬܢ ܙܩܦܐ ܘܐܝܬܢ ܐܢܝ ܫܪܟܐ. ܚܟܡܐ، ܝܥܢܝ ܗܡ ܐܝܬ ܒܗ ܚܟܡܐ ܐܘܪ̈ܚܬܐ ܕܬܘܪܨ ܡܡܠܠܐ، لكن ܒܐܘܪܚܐ ܟܒܝܪܐ ܦܫܝܛܬܐ. ܟܒܝܪܐ ܦܫܝܛܬܐ. ܦܐ ܟܬܝܒܐ ܝܢ ܐܢܐ مثلا ܠܘܐ، ܬܪܝ ܢܘܩܙ̈ܐ ܪܫܗ ܙܩܦܐ ܦܝܫܐ ܘܐ، ܟܬܝܒܐ ܝܢ ܠܕܦܢܐ ܘܐ ܓܘ ܕعربي. ܫܘܐ ܕܪܫܐ ܩܕܡܝܐ ܡܘܦܠܚܐ ܝܢ ܐܝ ܐܘܪܚܐ. ܬܡܐ ܫܘܐ ܒܐܡܪܬܝ، ܒܡܢܘܟ لأنه ܫܘܐ ܙܘܥ̈ܐ ܐܝܬܢ. ܫܘܐ ܙܘܥ̈ܐ، ܗܕܟ ܝܠܗ. ܡܢ ܕܪܫܐ ܕܬܡܢܝܐ ܠܐ ܟܐ ܦܐܫ ܠܗ ܠܢ ܙܘܥܐ، ܟܐ ܦܐܫ ܠܗ ܠܢ ܐܬܘܬܐ، ܘܐܬܘܬܐ ܟܐ ܐܡܪܢ ܐܝ ܐܬܘܬܐ ܟܘܕܐ ܐܬܘܬܐ ܕܫ ܝܢ فلان، بعد خلص ܠܝܬܢ داعي ܕܐܡܪܚ ܠܗ. ܦܡܢ ܬܡܐ ܩܛܝܐ ܝܢ ܐܝ ܕعربي. ܦܐܝܐ ܐܘܪܚܐ ܕܝܗ ܝܠܗ. ܦܚܡܫܐ ܕܪ̈ܫܐ، ܟܠ ܚܡܫܐ ܕܪ̈ܫܐ، ܐܬܘܬܐ، ܒܣ ܠܕܪܫܐ ܩܕܡܝܐ ܫܩܝܠܐ ܝܢ ܬܪܝ ܐܬܘ̈ܬܐ، ܐܚܢܢ ܟܠ ܚܕ ܐܬܘܬܐ ܫܩܝܠܐ ܝܢ. ܐܬܘܬܐ ܘܙܘܥܐ ܚܡܫܐ. ܚܠܝܨܐ ܝܢ ܚܡܫܐ، ܐܬܝܐ ܝܢ ܡܘ ܥܒܝܕܐ ܝܢ، ܡܬܝܐ ܝܢ ܚܕ ܦܬܓܡܐ ܐܘ ܚܕ فقرة ܚܕܬܐ، ܝܠܗ ܫܡܗ ܠܟܣܝܩܘܢ ܕܡܠܦܢܐ، قاموس المعلم. قاموس المعلم ܡܐ ܝܠܗ؟ ܐܢܝ ܚܡܫܐ ܐܬܘ̈ܬܐ ܐܘ ܐܫܬܐ ܐܬܘ̈ܬܐ ܕܟܡ ܫܩܠܘܟ ܠܗܘܢ، ܡܬܝܐ ܝܢ ܚܕ ܡܢܝܢܐ ܡܢ ܬܢܝ̈ܬܐ ܕܠܫܢܐ ܣܦܪܝܐ. ܗܪ ܕܗܘ ܣܘܟܠܐ؟ ܗܪ ܠܐܢ ܐܬܘ̈ܬܐ لكن ܒܣܘܟܠܐ ܓܢܗ. ܝܥܢܝ مثلا ܐܢܐ ܚܙܐ ܠܝ ܓܘ ܚܕ ܬܢܝܬܐ ܠܐ ܝܢ ܗܘܝܐ ܠܗ ܬܡܐ، ܝܥܢܝ ܓܘ ܕܡܢܕܝ، ܠܐ ܬܘܕܘܟܬܐ ܝܥܢܝ ܠܐ ܒܪܐ ܠܗ، ܓܘ ܕܣܘܟܠܐ ܐܘ ܓܘ ܕقاموس ܕܡܠܦܢܐ ܗܘܝܐ ܠܗ ܝܢ كبيرة ܬܢܝ̈ܬܐ، ܟܠ ܚܡܫܐ ܕܪ̈ܫܐ ܟܠ خلاص. مثلا ܕܐܬܘ ܓܝܐ ܚܕ ܚܡܫܐ ܚܠܨ ܠܗܘܢ، قاموس المعلم ܐܒܐ ܐܢܐ ܠܐ ܝܢ ܕܪܝܐ ܠܐܟܐ. لكن ܒܚܪܝܘܬܐ ܕܪܝܐ ܝܢ ܓܘ ܕقاموس المعلم ܘܡܬܢܝܬܐ. ܦܟܠ ܚܡܫܐ ܒܚܡܫܐ ܒܚܡܫܐ ܚܠ ܚܠܝܨܐ ܝܠܗ، ܡܛܝܢ ܐܠܬ ܚܪܝܘܬܐ، ܡܪܡ ܠܘܟ ܠܦܣܘܩܐ ܐܚܪܝܐ، ܦܣܘܩܐ ܕܚܡܫܐ ܡܐ ܡܘܦܠܚܐ ܝܢ، ܐܬܝܢ ܐܠܬ ܐܬܘ̈ܬܐ ܐܣܛܪܢܓܠܝ̈ܬܐ، حروف الإسترنجيلية. ܐܬܝܢ ܐܠܬ ܚܕܟܡܐ ܬܘܪܨ ܡܡܠܠܐ، مثلا ܒܛܠܢܐ ܐܝܬܢ، ܩܘܫܝܐ، ܩܢܘܢܐ ܕܩܘܫܝܐ ܘܪܘܟܟܐ ܐܝܬܢ، ܣܝܡ̈ܐ ܐܝܬܢ، ܘܐܝܬܢ ܚܕܟܡܐ مثلا ܕܪ̈ܫܐ ܫܩܝܠܐ ܝܘܢ ܡܢ ܡܪܗܛܐ ܐܘ مناهج ܫܪܘܝܐ، ܡܢ ܚܕ، ܡܢ ܬܪܝ، ܡܢ ܬܠܬܐ، ܕܪܝܐ ܝܘܢ ܒܚܪܝܘܬܐ، ܘܫܒܘܩ ܡܢ ܐܢܝ ܟܠܗ ܡܬܝܢ ܐܬܘ̈ܬܐ ܕܡܪܡ ܠܘܟ ܠܥܙܐ. ܝܥܢܝ ܐܕܝܘܡ ܐܚܢܝ ܒܥܢܟܒܐ ܐܘ ܒܕܘܟܬܐ ܐܚܪܬܐ مثلا ܒܐܡܪܬ ܐܝܟܐ ܡܢܕܝ كبيرة ܕܟܠܒܝ. ܟ، ܠܝܬܢ ܒܠܫܢܐ ܣܦܪܝܐ. ܦܡܬܐ ܣܟܬܘ ܠܐܟܐ، ܦܐܘ ܗܡ ܕܪܝܘ ܝܢ ܬܐ ܚܛܪ ܕ، ܝܥܢܝ، ܝܘܬܪܢܐ ܓܘܢܝܐ ܗܘܐ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܐܢܐ ܠܐܟܐ ܒܥܝܢ ܥܒܪܢ ܒܚܕ ܡܢܕܝ ܦܫܝܛܐ ܘܚܪܬܐ ܒܕ ܕܥܪܚ ܛܠܒܢ ܛܘܦܣ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܡܢ ܡܝܩܪܘܬܘܟ دكتور. ܝܥܢܝ ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܐܘܐ ܟܬܒܐ، ܝܥܢܝ ܐܡܪܚ ܫܘܡܗ̈ܐ الصفات ܕܝܗ، الإطار العام ܕܝܗ، ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܝܠܗ ܦܫܝܛܘܬܐ، ܡܢܕܝ ܕܬܪܝ ܐܬ ܐܡܝܪܐ ܠܘܟ ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܚ ܠܗ ܚܕ ܦܬܓܡܐ ܒܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ، كيف تتعلم اللغة الفلانية بدون معلم؟ ܗܕܟ ܝܠܗ. ܚܕܟܡܐ ܛܘܦܣ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܡܢ ܚܒܝܫܬܐ ܐܢ ܡܚܘܒܐ ܝܘܬ ܠܢ ܐܢܢܩܝܐ، دكتور، ܝܢ ܚܙܝܐ ܝܘܬ إنه ܐܝܐ ܡܢܗܪܬܐ ܕܡܘܢܗܪܐ ܠܘܟ ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܝܗܘܐ ܡܠܝܢܬܐ ܒܘܬ ܚܒܝܫܬܐ ܕܝܗ؟ ܝܥܢܝ ܐܝܡܢ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܟܐ ܒܢܐ ܡܢ ܡܢܕܝ ܕܥܒܝܕܐ ܝܢ ܓܘܗ ܢܣܝܢܐ ܐܘ ܦܠܝܚܐ ܝܢ ܝܠܗ ܥܒܝܕܐ ܝܢ محاولة ܡܪܚܩܢ ܡܢ ܚܕܟܡܐ ܬܢܝ̈ܬܐ ܣܦܪ̈ܝܐ ܥܬܝܩ̈ܐ، ܐܢܝ ܕܠܐ ܝܕܥ ܠܗܘܢ، ܝܥܢܝ، مثلا، ܐܝܫ ܬܘܗܪ. ܝܥܢܝ ܡܘܪܚܩܐ ܝܢ ܡܢ ܕܩܢܘܢܐ، ܡܘܪܚܩܐ ܝܢ ܡܢ المجهولية ܘܐܝܫ ܦܫܝܛܐ، ܝܥܢܝ ܦܬܓܡ̈ܐ ܦܫܝܛ̈ܐ ܫܩܝܠܐ ܝܢ. ܝܥܢܝ ܐܢ ܩܪܢ ܠܘܟ ܚܕ ܦܬܓܡܐ مثلا ܗܕܟ، ܐܚܐ ܐܙܠ ܠܙܘܝܚܐ. ܐܚܐ ܐܙܠ ܠܙܘܝܚܐ. ܒܚܫܒܬܝ، ܘܐܢܐ ܗܡ ܐܟ ܐܬܝ ܣܘܟܠܐ، ܘܕܪܝܐ ܝܢ ܚܕܟܡܐ ܬܢܝ̈ܬܐ اقرأ، ܘܐܝܬܢ ܬܢܝ̈ܬܐ إملاء، حول هذه، ܝܥܢܝ مثلا ܡܫܚܠܦ ܡܢ ܠܫܢܐ ܛܠ ܠܫܢܐ، ܡܢ ܥܪܒܝܐ ܛܠ فلان، ܘܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ، مثلا ܕܪܝܢ ܓܘܗ ܚܕܟܡܐ ܣܦܝܩܘܬ̈ܐ، فراغات، ܝܥܢܝ ܒܝܗܒܢ مثلا ܙܪܥ ܙܪܘܥܐ ܚܛܐ، مثلا ܐܢܐ ܒܟܬܒܢ ܙܪܥ، ܙܪܘܥܐ ܒܫܩܠܢܗ، ܚܛܐ ܡܘܬܒܢܗ، ܘܒܝܗܒܢ ܚܕܟܡܐ ܬܢܝ̈ܬܐ ܒܕ ܡܬܡܡ ܠܗܘܢ، ܒܬܪ ܕܐܟܝ ܛܠܒܢ ܡܢܗ ܟܬܒ ܠܗܘܢ. تمام؟ ܗܡ ܬܐ ܚܛܪ ܕܣܪܛܐ ܕܝܗ ܦܐܫ ܚܝܠܢܐ. ܦܐ ܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܥܒܝܕܘܢ، ܘܕܐܟܝ ܕܐܡܪܝ ܦܬܓܡܐ ܕܝܗ، ܦܘܠܘܣ ܣܠܩ القلعة. ܝܥܢܝ قلعة، ܚܣܢܐ، ܐܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܡܘܦܠܚܐ ܠܚܣܢܐ، ܡܘܦܠܚܐ ܝܘܢ ܠقلعة. ܒܘܫ ܩܪܘܬܐ ܝܠܗ، ܒܘܫ ܦܝܫܐ مفهوم. ܝܥܢܝ ܐܚܢܝ ܐܕܝܘܡ ܠܫܢܐ ܠܐ ܣܢܝܩܘܬܐ ܐܠܢ ܐܚܢܝ ܐܙܠܚ ܐܝܟܐ ܕܐܝܬܢ ܚܕ ܬܢܝܬܐ ܥܣܩܐ. ܐܝ ܐܘܟܠܐ، ܛܠܐ ܕܝܠܘܦܐ ܝܠܗ، ܬܡܐ ܫܪܝܢܐ ܝܠܗ. ܐܢ ܐܝ ܕܡܢܕܝ ܟܡ ܡܒܥܬ، ܡܢܕܝ ܡܒܥܬ ܓܒܐ ܕܝܠܘܦܐ ܘܓܒܐ ܕܪܒܐ، ܡܢܕܝ ܡܒܥܬ ܝܠܗ، ܘܩܪܐ ܠܗ ܝܕܥ ܡܝܠܗ ܟܐܡܪ، ܠܐ، ܐܢܐ ܒܐܡܪܢ ܩܪܐ ܠܗ ܝܕܥ. ܚܕ ܒܐܡܪܘܟ ܩܪܐ ܠܗ ܡܣܬܟܠ ܡܐ ܒܒܕ. ܐܝ ܡܣܬܟܠ، ܝܥܢܝ ܡܣܬܟܠ ܩܝܠܐ، ܫܒܘܩ ܡܣܬܟܠ ܛܠܐ ܒܝܬ ܨܘܒܐ. ܒܣ ܐܠܘܟ ܡܪܝܕܐ، ܝܥܢܝ. ܐܕܝܘܡ ܐܝ ܕܝܘܡ ܡܩܪܘܬܐ ܕܚܘܪܙܐ، ܐܢ ܝܬܘܢ ܬܢܝܬܐ ܕܥܣܩܐ ܐܝܬܢ، ܝܥܢܝ ܕܐܟܝ ܟܐܡܪܘܟ ܠܗ ܐܚܢܝ ܚܕ ܕܝܘܡ ܡܚ عضلات ܓܘ ܕܠܫܢܐ. ܒܬ ܝܠܗ إبراز إمكانيات. ܐܢܐ ܕܐܟܝ ܝܬܘܢ ܐܕܝܘܡ ܒܝܬܘܢ ܡܢܗ، ܠܐ ܒܐܝ ܠܫܢܐ ܒܚܟܢܘܟ ܒܠܫܢܐ ܣܦܪܝܐ. ܝܠܗ إبراز إمكانيات، ܒܚܟܢܘܟ ܒܠܫܢܐ ܣܦܪܝܐ ܒܣ ܚܕ ܒܚܙܐ ܠܝ ܡܢܕܝ ܒܐܡܪ ܐܝ ܡܐܝܟܐ ܝܠܗ، ܡܐ ܩܠܒܢ. ܦܐ ܢܝܫܢ ܠܐ ܝܠܗ ܐܚܢܝ ܡܐ ܐܝܬܢ ܝܘܚ ܠܗܘܢ. ܡܢܕܝ ܐܢܢܩܝܐ، ܬܢܝܬܐ ܐܝܬܘܟ ܒܠܥܙܐ، ܒܐܝܡܐ ܠܥܙܐ، ܫܩܘܠ ܠܗ، ܡܦܠܚ ܠܗ، ܠܝܬܘܟ، ܐܢ ܦܝܫ ܠܘܟ ܒܝܢܬ ܥܪܒܝܐ ܘܒܝܢܬ ܣܦܪܝܐ، ܐܝܓܗ ܕܐܝܬ ܒܘܟ، ܐܝܓܗ ܕܐܝܬ ܒܘܟ، ܡܦܠܚܬ ܣܦܪܝܐ ܘܡܦܠܚܬ ܡܢܗ ܥܪܒܝܐ ܕܐܟܝ ܕܡܝܩܪܘܬܘܟ ܟܘܕܬ ܓܘ ܕܟܒܝܪܐ. ܡܢܕܝ ܐܢܐ ܕܟܘܕܢ دكتور، ܣܒܒ ܐܦ ܓܘ ܚܘܪܙܐ ܩܕܡܝܐ ܕܝܗܘܐ ܣܘܕܐ ܕܝܠܢܝܐ، ܡܓܪܒܢ ܩܢܢ ܦܪܣܬ ܩܐ ܡܠܦܬܐ ܕܠܫܢܐ ܩܐ ܚܙܝܢ̈ܐ. ܡܓܒܢ ܚܕܟܡܐ ܚܒܪ̈ܢܐ ܦܫܝ̈ܛܐ، ܐܝܢܐ ܗܪ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܡܓܒܢ ܚܕܟܡܐ ܚܒܪ̈ܢܐ ܣܦܪ̈ܝܐ، ܘܝܗܒܢ ܣܘܟܠܐ معنى ܕܝܗ ܒܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ. ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܐܪܚܐ ܐܢ ܠܐ ܗܘܐ ܕܐܟ ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܝܥܢܝ متمكن ܒܣܘܪܬ، ܐܪܚܐ ܩܕ ܡܛܝܐ ܠܗ ܕܝܗ ܬܚܡܢܬܐ ܕܒܘܩܪܐ، ܘܡܢܕܝ ܕܬܪܝ ܩܕ ܝܠܦܝ ܚܒܪ̈ܢܐ ܚܕܬ̈ܐ. ܘܐܝܬ ܠܝ ܪܒܐ ܚܒܪ̈ܢܐ، ܡܢܝܗܝ ܝܠܗ ܐܡܢ̈ܐ، ܡܢܝܗܝ ܝܠܗ ܡܚܘܪ̈ܐ، ܐܡܝܪܐ ܝܢܐ ܐܚܢܝ ܐܝܩܢܚ ܝܘܬܪܢܐ، ܐܝܓܗ ܕܐܡܪܬ ܠܗ ܚܕ ܚܒܪܐ ܒܣܘܪܬ ܘܚܪܬܐ ܒܥܪܒܝ، ܡܙܝܕܚ ܚܒܪ̈ܢܐ ܕܝܕܥܚ ܠܗܘܢ ܒܣܘܪܬ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ دكتور. ܫܘܝ̈ܐ ܥܘܡܪ̈ܝܐ ܕܡܘܩܪܒ ܠܘܟ ܛܠܝܗܝ ܐܘܐ ܟܬܒܐ، ܝܠܗܝ ܡܬܘܚܡܐ ܝܢ ܝܠܗܝ ܦܬܝܚܐ؟ المستويات العمرية، الشريحة التي تقصدها بهذا الكتاب. ܗܠܒܬ ܐܝ ܟܬܒܐ ܟܕ ܦܝܫ ܠܗ ܡܘܬܒܐ، ܝܥܢܝ، ܬܚܡܠܝ ܡܦܠܚܢ ܚܕܐ ܐܘܪܚܐ ܙܥܘܪܐ، ܝܕܥ، ܘܪܒܐ ܗܘܐ ܒܗ ܩܢܝܐ ܝܠܗ ܬܘܢܬܘ. ܒܣ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܝܬܢ، ܟܠ ܗܘ ܦܪܨܘܦܐ ܕܝܕܥ ܒܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ، ܐܝܬ ܒܗ ܩܢܐ ܡܢܗ ܝܘܬܪܢܐ، ܘܕܠܐ ܝܕܥ ܒܠܫܢܐ ܣܦܪܝܐ ܐܘ ܠܫܢܐ ܣܘܪܝܝܐ. ܝܥܢܝ، ܐܢܐ ܠܐ ܒܥܝܢ ܛܠܒܢ ܚܕ ܝܠܘܦܐ ܐܕܝܘܡ، ܣܕܪܐ ܩܕܡܝܐ ܐܘ ܬܪܝܢܐ ܐܘ ܬܠܝܬܝܐ ܫܗܘ ܫܪܘܝܐ ܡܢ ܩܠܝܡܐ ܕܟܪܕܣܬܢ، دراسة ܕܝܗ كردية ܝܠܗ، ܒܪܝܬܐ ܝܠܗ ܠܐ ܟܐ ܫܩܠ ܟܒܝܪܐ ܝܘܬܪܢܐ ܡܢܗ. تمام؟ ܠܐ ܝܠܗ ܒܩܪܐ ܒܥܪܒܝ. ܦܐ ܐܝܐ ܟܬܒܐ موجه ܝܠܗ ܛܠܐ ܕܟܠ ܗܘ ܦܪܨܘܦܐ ܕܝܕܥ ܩܪܝܐ. ܫܒܘܩ ܡܢ عمر. ܝܕܥ ܩܪܝܐ ܘܠܐ ܟܕܥ. ܠܐ ܟܕܥ ܒܓܘ ܕܠܫܢܐ. ܦܐ ܒܬ ܩܪܐ ܒܥܪܒܝ ܘܒܐܬܐ ܛܘܦܣ̈ܐ ܕܝܗ، ܒܐܬܐ أمثلة ܕܝܗ، ܓܘ ܕܠܫܢܐ ܣܦܪܝܐ، ܓܘ ܕܠܫܢܐ ܣܘܪܝܝܐ، ܦܐܫ ܟܠ ܦܫܝܛܘܬܐ. ܡܐ ܐܝܬ ܗܘܐ، ܝܥܢܝ، ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܢܢܩܝܐ ܠܐܟܐ ܡܕܟܪܢܗ، ܐܢ ܕܟܝܪܘܟ ܓܘ ܕܐܝ ܡܠܦܢܐ، ܐܢܐ ܒܚܕ ܡܢ ܛܒܥܝ̈ܬܐ ܕܛܒܥܬܐ ܕܐܪܒܥܐ، ܐܢܐ ܟܐ ܚܙܢ ܒܪܐ ܠܗ ܚܕ ܙܘܥܐ، ܚܕ ܡܛܘܪܢܘܬܐ ܪܒܬܐ ܓܘ ܕܐܝ ܟܬܒܐ، ܡܐ ܡܘܦܠܚ ܠܝ ܡܢܗ CD. ܐܢ ܡܠܘܐܐ ܕܐܝܬܢ ܓܘܗ ܐܝܟ ܕܪܫܐ، ܟܡ ܩܪܢ ܠܗܘܢ ܒܩܠܝ ܘܟܡ ܕܪܢ ܠܗܘܢ ܓܘ ܕܐܝ CD. ܟܡ ܪܒܛܢ ܠܗܘܢ ܓܘ ܕܐܝ ܟܬܒܐ، ܟܠ ܐܘ ܕܟܐ ܩܢܐ ܐܝ ܟܬܒܐ، ܐܝ ܕܛܒܥܬܐ ܪܒܝܥܝܬܐ، ܦܐܫ CD، ܡܦܠܚ ܠܗ ܒܠܦܬܘܦ ܕܝܗ، ܐܢ ܕܩܪܐ ܠܗ، ܝܥܢܝ ܠܐ ܓܕܐ ܕܩܪܐ ܒܝܬܐ، ܕܘܙ ܕܩܪܐ ܝܢ ܠܐ، ܦܡܦܠܚ ܐܝ CD، ܟܠܗ ܓܘܗ ܝܠܗ. ܐܝ ܚܕ ܓܘ ܕܛܒܥܬܐ ܪܒܝܥܝܬܐ. ܘܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ، ܚܙܐ ܠܝ ܬܚܡܠܬܐ ܕܟܙܐ ܛܠܐ ܕܐܢܓܠܝܙܝ. ܬܚܡܠܬܐ ܒܐܢܓܠܝܙܝ ܕܟܙܐ. ܦܐ، ܘܟܒܝܪܐ ܛܠܒ ܠܗ ܓܘ ܕܐܢܓܠܝܙܝ. ܦܐ ܦܝܫ ܠܗ ܐܝ ܟܬܒܐ شرح ܕܝܗ ܥܪܒܝ، ܐܘ ܦܘܫܩܐ ܕܥܪܒܝ، ܦܝܫ ܠܗ ܓܘ ܕܠܫܢܐ ܐܢܓܠܝܙܝܐ. ܘܗܠܒܬ ܟܡ ܬܪܓܡܐ ܠܗ ܛܠܝ دكتورة نازك، ܡܩܪܒܢ ܛܠܗ ܩܘܒܠ ܛܝܒܘܬܝ. ܟܡ ܡܬܪܓܡܐ ܠܗ ܛܠܝ ܛܠܐ ܕܠܫܢܐ ܐܢܓܠܝܙܝܐ. ܘܗܡ ܐܘܢ ܐܝܬ ܗܘܐ ܒܣܝܕܝ ܘܐܝܐ، ܦܐ ܐܝܐ ܦܠܚ ܠܗ. ܘܕܐ ܐܚܪ ܡܢܕܝ ܚܕܬܐ، ܝܥܢܝ ܡܢܕܝ ܚܕܬܐ، بعد ܠܐ ܝܘܚ ܣܡܝܚܐ ܠܕܐܝ ܡܢܕܝ ܚܕܬܐ، ܟܒܝܪܐ ܟܛܠܒ ܠܗܘܢ ܡܢܝ ܦܐܫ ܡܬܘܪܓܡܐ ܛܠܐ ܕܠܫܢܐ ܦܪܢܣܝܐ. ܦܕܐ ܕܟܐ ܦܠܚܢ ܡܢ ܚܕ ܐܒܘܢܐ ܡܝܘܩܪܐ، ܕܟܐ ܦܠܚܢ ܐܠܗ ܛܠܐ ܕܠܫܢܐ ܦܪܢܣܝܐ، ܡܬܪܓܡܚ ܠܗ ܛܠܐ ܕܠܫܢܐ ܦܪܢܣܝܐ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ دكتور. ܠܦܘܬ ܕܐܗܐ ܡܢܗܪܬܐ ܕܡܝܩܪܘܬܘܟ ܘܠܦܘܬ ܐܗܐ ܦܘܢܝܐ ܘܝܗܘܐ ܓܠܝܐ، ܠܐܟܐ ܒܪܝܐ ܝܠܗ ܚܕ ܫܘܐܠܐ، ܠܐ ܝܕܥܢ ܟܡܐ ܝܠܗ ܚܫܝܚܐ ܕܒܩܪܢ ܠܗ ܝܢ ܠܦܘܬ ܦܪܡܝܬܝ ܒܬ ܩܛܥ ܠܗ ܫܘܦܐ، ܡܘܕܟܪܘܟ ܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ ܘܡܢ ܣܘܪܬ، ܝܥܢܝ ܐܚܢܢ ܓܘ ܩܢܝܬܐ ܐܚܬܘܣܐ، ܓܘ ܐܡܪܚ ܡܕܒܪܢܘܬܐ ܕܝܘܕܥܐ ܐܬܪܝܐ، مديرية الإعلام الوطني، ܐܝܬܠܢ ܚܒܪ̈ܢܐ ܥܙܝܙ̈ܐ ܘܡܝܩܪ̈ܐ ܡܢ ܡܟܘܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، من مكونات أخرى، ܝܥܢܝ ܥܪܒܝܐ ܝܢܐ، ܩܘܪܕܝܐ ܝܢܐ، ܬܘܪܟܡܢܝܐ ܝܠܗ، ܦܪܝܫܐܝܬ ܐܚܢܢ ܓܘ ܩܢܝܬܐ ܕܥܝܪܩܝܬܐ ܣܘܪܝܬܐ، ܐܝܬܠܢ ܟܕܝܪ̈ܐ ܡܢ ܡܟܘܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܐܘܐ ܟܬܒܐ ܡܨܝ ܫܩܠܝ ܝܘܬܪܢܐ ܡܢܗ ܘܡܩܘܝ ܝܢ ܡܙܝܕܝ ܝܕܥܬܗ ܒܠܫܢܐ ܕܣܘܪܬ، ܝܢ ܗܪ ܓܪܓ ܗܘܐ ܚܕ ܠܫܢܐ ܕܝܗܝ ܡܢܗܪ ܩܕܡܝܬܐ؟ ܠܐ، ܪܒܝ، ܐܢܐ ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܝ ܬܠܘܟ، ܐܝܡܐ ܚܒܪܐ ܕܐܝܬܘܟ، ܐܝܡܐ ܦܪܨܘܦܐ ܐܝܬܘܟ، ܒܣ ܝܕܥ ܩܪܝܐ ܥܪܒܝ، ܐܗܐ، ܒܫܩܠ ܠܗ ܒܝܬܐ خلال، ܡܨܐ ܩܢܐ ܡܢܗ ܝܘܬܪܢܐ، ܐܢܐ، ܡܩܘܐ ܠܗ ܐܢܐ ܠܫܢܐ ܐܡܪܢ، ܕܝܗ. ܐܢܐ ܟܐܡܪܢ، ܝܘܡܐ ܚܕ ساعة، ܚܕ ܫܝܬܐ، ܐܗܐ، ܚܕ ܫܝܬܐ ܗܘܐ ܝܘܡܐ ܝܗܒܠ ܠܗ، ܠܡܬܚܐ ܕ22 ܫܝ̈ܬܐ، ܒܕ ܝܠܦ ܩܪܝܐ ܘܟܬܒܐ ܕܠܫܢܐ. ܐܢ ܗܘܐ ܡܫܝܚܝܐ، ܐܢ ܗܘܐ ܡܫܠܡܢܐ، ܐܢ ܗܘܐ ܡܐܝܟܐ ܕܗܘܐ. ܝܕܥ ܩܪܝܐ ܥܪܒܝ، ܐܢܝ ܕܥܪܒܝ، ܘܐܢ ܝܕܥ ܐܢܓܠܝܙܝ، ܐܝܕܥ ܐܢܓܠܝܙܝ. ܝܕܥ ܩܪܝܐ، ܒܝܠܦ ܠܗ، ܫܒܘܩ ܡܢ ܕܟܠ ܡܢܕܝ، ܘܐܡܪܢ ܠܘܟ ܬܐ ܕܝܗ ܕܦܝܫ ܘܚܬܐ ܟܕ ܐܝܐ ܒܐܢܝ ܫܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܝܐ، ܐܘ ܩܡ ܚܕ ܫܢܬܐ ܐܘ ܬܪܝ ܫܢ̈ܐ، ܡܠܦܢܝܬܐ ܕܡܢ ܒܝܬ ܨܘܒܐ، ܟܡ ܚܙܝܐ ܠܗ ܝܠܗ ܛܒܐ، ܦܟܡ ܫܩܠܐ ܠܗ ܕܟܡ ܩܪܝܐ ܠܗ ܛܠܐ ܕܝܠܘܦܐ ܕܡܫܩܠܗ ܩܕܡܝܐ ܕܟܠܝܬܐ ܕܬܪܒܝܬܐ. ܠܐܢ ܐܚܢܢ ܒܟܠܝܬܐ ܕܬܪܒܝܬܐ ܡܢܬܐ ܕܠܫܢܐ ܣܘܪܝܝܐ، ܠܐ ܝܘ ܝܠܘܦܐ ܕܝܕܢ ܒܣ ܡܫܝܚܝܐ، ܐܝܬܢ ܐܚܘܢܘ̈ܬܐ ܩܘܪ̈ܕܝܐ. ܦܟܫܩܠܝ ܝܘܬܪܢܐ ܡܢܝ ܘܓܠܦܝ ܠܗ. ܨܦܝܝ دكتور، ܡܢ ܡܬܒܥܝܬܐ ܕܡܝܩܪܘܬܘܟ، من متابعات جنابك الموقر، ܡܐ ܝܗܘܐ ܒܪܩܠܐ، أصداء ܕܐܗܐ ܟܬܒܐ ܓܒ ܕمتلقين؟ ܗܝܡܢ ܐܡܪܢܘܟ، ܝܥܢܝ ܒܕܘܙܘܬܐ ܐܢܐ ܡܢ ܫܬܐ ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܝ 94 ܦܠܚܢ ܒܗܝ ܓܓܠܐ. ܝܥܢܝ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܒܠܟܐ 30، 31 ܫܢ̈ܐ. 31 ܫܢ̈ܐ ܐܢ ܚܝܪܬ خلال ܟܬܒܐ ܒܐܝ فترة، ܝܥܢܝ ܐܝܬ ܡܢ ܛܒܥܬܐ ܕܝܗ. ܝܥܢܝ الطبعة الخامسة، ܛܒܥܬܐ ܚܡܝܫܝܬܐ ܕܒܚܝܐ ܐܝܕܘܟ. ܘܚܕ ܡܢܘܟ ܓܘ ܕܐܢܓܠܝܙܝ، ܘܟܠ ܛܒܥܐ 1000 أصحاح، 1000 نسخة. ܝܠܗ ܡܢ، ܝܠܗ ܚܕܟܡܐ ܪ̈ܩܡܐ ܝܥܢܝ ܡܚܕܝܢ̈ܐ، 6000 ܟܬܒ̈ܐ ܐܢܐ ܡܢ ܕܗܝ ܛܒܝܥܐ ܝܘܢ. ܐܢ ܕ6000 ܟܬܒ̈ܐ ܒܪܝܬܐ ܝܠܗ تقريباً 4000، 5000 ܚܠܝܨܐ ܝܠܗ، ܐܠܝܢܝ ܕܐ ܩܡ ܚܕܟܡܐ ܝܪ̈ܚܐ ܛܒܝܥܐ ܝܢ. ܝܥܢܝ ܒܪܝܬܐ ܝܠܗ 5000، ܡܪܐ ܐܡܪܘܟ 4000. 4000 ܗܘܝ ܚܠܝܨܐ ܟܬܒܐ. ܕܐܟܝ ܝܠܗ إقبال؟ ܛܒܐ ܝܠܗ ܘܡܦܨܚܢܐ ܝܠܗ؟ ܘܝܠܗ ܓܘ ܕܟܒܝܪܐ ܓܓܠܐ، ܐܢ ܫܒܩܬ ܠܝ، ܓܘ ܕܟܠܝܬܐ ܕܒܒܠ، فلسفة ولاهوت، ܕܐ ܦܝܫܬܐ ܝܠܗ لاهوت، ܝܠܘܦܐ ܕܡܫܩܠܗ ܩܕܡܝܐ، ܐܝܟ ܩܪܝ. ܐܝܬܢ ܟܠܝܬܐ ܕܐܘܪ، والله ܝܢ ܝܠܗ، ܐܝܟ ܩܪܝ. ܘܟܠ ܕܘܪ̈ܝܬܐ ܕܦܝܫܝ ܒܪܝܐ ܐܟܐ، ܐܢ ܐܡܪܘܟ ܒܥܢܟܒܐ ܘܐܢ ܕܘܟܬܐ، ܦܝܫܝ ܒܪܝܐ، ܘܟܒܝܪܐ ܐܚܪܢܐ ܡܢ ܕܘܟܬܐ ܟܛܠܒܝ ܠܗ ܟܐܡܪܝ ܟܒܥܘܟ ܠܝܗܝ. ܦܒܚܫܒܬܝ ܐܢ ܐܡܪܢ، جواب ܝܠܗ ܪܒܐ ܨܦܝܝ، ܝܠܗ ܝܥܢܝ ܒܫܪܪܐ ܡܦܨܚܢܐ. ܡܢ ܛܒܥܬܐ ܘܡܢܝܢܐ ܕܝܗ، ܡܢ ܕܐܢܓܠܝܙܝ ܘܡܢ ܕܐܬܐ ܦܪܢܣܝ ܟܒܝܪܐ. ܒܣܡܐ ܓܢܘܟ دكتور. ܡܢܬܝܬܐ ܘܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܦܘܠܚܢܐ ܐܚܪܢܐ ܐܬܝܢܐ ܛܒܐ ܕܚܕ ܕܐܘܐ. ܐܚܢܢ ܒܚܫܒܢ دكتور ܝܗܒܠܢ ܗܩܘܬܐ ܕܐܘܐ ܟܬܒܐ، ܘܐܢ ܐܝܬܢ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܒܥܝܬ ܡܕܟܪܬ ܠܗ ܗܕܝܪܐ ܝܘܚ ܩܕ ܫܡܥܚ ܠܗ. ܐܝܢܐ ܒܥܝܢ ܩܢܢ ܦܪܣܬ، ܝܥܢܝ ܐܢ ܐܝܬܠܢ ܦܝܫܐ ܚܕܟܡܐ دقيقة ܩܕܡ ܕܚܬܡܚ، ܕܝܘܬ ܥܡܝ ܐܝܟ ܪܫܐ ܕܡܢܬܐ ܕܠܫܢܐ ܣܘܪܝܝܐ، رئيس قسم اللغة السريانية في كلية التربية بجامعة صلاح الدين في أربيل. ܩܕܡ ܕܚܬܡܚ ܡܚܘܒܐ ܕܚܕ ܡܢܕܝ ܡܢܗܪܬ ܒܘܬ ܕܐܘܐ ܦܥܒܐ، ܒܘܬ ܕܐܝܐ ܡܢܬܐ، ܐܝܬܠܘܟ ܚܕܐ ܩܪܝܬܐ، ܡܐ ܛܘܪ̈ܐ ܒܪܐ ܠܗܘܢ ܓܘܗ ܕܝܗ، ܦܢ ܚܕ ܡܢܕܝ ܟܪܝܐ، ܐܢܐ ܒܥܝܢ ܩܢܢ ܦܪܣܬ ܕܐܝܬܠܘܟ ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܐܗܐ ܫܘܦܐ. ܡܢ ܐܢܐ، ܝܥܢܝ، ܡܩܪܘܢ ܩܘܒܠܛܝܒܘܬܝ ܛܠܘܟ، لأنه ܐܝ ܡܢܕܝ ܒܝܗܒܬܝ ܝܠܗ، ܘܒܦܪܝܫܘܬܐ ܐܚܢܢ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܡܢܬܐ ܕܠܫܢܐ ܣܘܪܝܝܐ ܩܪܘܒܠܗ ܠ10 ܫܢ̈ܐ. ܕܐܟܝ ܕܓܝܕܘܟ ܟܠܢ، ܡܪܐ ܐܡܪܘܟ إقبال ܐܠܗ، ܝܥܢܝ ܩܪܝܬܐ ܛܠܐ ܡܢ ܝܠܘܦ̈ܐ، ܗܠ ܐܕܝܘܡ ܐܝܬ ܚܕ ܙܕܘܥܬܐ ܐܡܪܘܟ ܠܗ. ܝܥܢܝ ܦܐ ܩܪܝܬܐ ܝܠܗ ܛܠܐ ܟܠܗ ܝܠܘܦ̈ܐ ܐܢ ܕܚܠܨܝ، ܒܦܪܝܫܘܬܐ، ܝܥܢܝ ܐܡܪܘܟ ܠܗ ܒܦܪܝܫܘܬܐ ܐܢܝ ܕܩܪܝ 12 ܫܢ̈ܐ ܘمعدل ܐܡܪܘܟ، ܩܪܝܬܐ ܕܝܕܘ ܐܘ ܕܪܓܐ ܕܝܕܘ ܩܨܝܐ ܝܠܗ، ܠܐ ܟܐ ܦܐܫ ܩܒܝܠܐ ܒܟܠܝܬܐ ܐܚܪܬܐ. ܐܚܢܝ ܐܝܬܢ ܚܕܟܡܐ ܫܢܘܙ̈ܐ، ܚܕܟܡܐ استثناءات ܛܠܐ ܕܡܢܬܐ ܕܠܫܢܐ، ܝܥܢܝ ܝܠܘܦ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܐܚܢܝ ܡܬܝܐ ܝܘܚ ܠܚܡܫܐ ܩܠܐ، ܝܠܘܦܐ ܒܣ ܦܐܫ ܩܢܝܐ، ܗܘ ܢܓܝܚܐ ܗܘ ܡܬܝܐ 50 ܒܟܠܢܐܝܬ. ܡܢܬܐ ܓܘ ܡܕܐ ܕܠܫܢܐ ܣܘܪܝܝܐ ܗܘܝܐ 60، ܡܨܐ ܡܩܪܒ ܘܩܪܒ ܘܐܬܝ ܓܒܢ ܫܩܠ بكالوريوس، ܐܝ بكالوريوس، ܐܝ ܐܝܬܢ ܓܘ ܕܚܕܟܡܐ ܡܢܬܐ ܐܚܪܢܐ ܐܘ ܡܢܘ̈ܬܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܩܒܠܝ ܠܗ ܓܘ ܕܬܡܢܝܐ ܘܗܪ ܐܝ بكالوريوس ܝܠܗ. ܘܫܘܦܦ̈ܐ ܕܦܠܚܐ ܕܝܕܢ ܦܪܝܫܐ ܝܠܗ ܟܒܝܪܐ، ܝܥܢܝ ܐܝܬܢ ܟܒܝܪܐ، ܘܐܢܝ ܝܠܘܦ̈ܐ ܒܪܟܬ ܟܒܝܪܐ ܡܢ ܝܠܘܦ̈ܐ ܒܬ ܫܡܥܝ، ܐܢܝ ܝܠܘܦ̈ܐ ܕܗܠ ܐܕܝܘܡ ܡܚܠܝܨܐ ܝܠܗ ܟܒܝܪܐ ܡܢܗ ܟܦܠܚܝ. ܘܟܦܠܚܝ ܗܪ ܒܗܝ ܓܓܠܐ، ܒܗܝ ܚܩܠܐ ܒܠܫܢܐ، ܐܢܝ ܕܓܘ ܕܒܝܬ ܣܪ̈ܝܛܬܐ، ܐܢܝ ܕܒܝܘܕܥܐ، ܐܢܝ ܕܒܬܘܪܓܡܐ، ܐܢܝ ܕܟܒܝܪܐ ܕܘܟܘ̈ܬܐ ܟܦܠܚܝ. ܦܩܪܝܬܐ ܝܠܗ ܛܠܐ ܕܟܠܗ ܐܬܝ، ܘܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܐܚܢܝ ܩܡ 2 ܫܢ̈ܐ ܦܬܚ ܗܘܐ ܠܢ ماجستير. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܘܐܫܬܐ ܗܡ ܐܝܬܢ ܬܚܡܠܬܐ ܦܬܚܚ ماجستير ܐܚܪܢܐ، ܘܠܐ ܒܣ ماجستير ܠܐܟܐ، ܟܠ ܝܥܢܝ ܝܠܘܦ̈ܐ ܕܝܕܢ، ܐܢܝ ܕܚܠܝܨܐ ܝܠܗܘܢ ماجستير، ܐܢ ܟܒܝ ܡܟܡܠܝ ܒܐܝܡܐ ܕܘܠܗ ܕܐܝܬܢ ܓܘܗ ܠܫܢܐ ܫܡܝܐ، ܐܚܢܝ ܐܝܒܢ ܥܝܢܚ ܠܗܘܢ، ܐܝܒܢ ܡܥܕܪܚ ܠܗܘܢ، ܬܐ ܕܫܩܠܝ ماجستير ܘدكتوراه حتى ܓܘ ܕܐܬܪ̈ܘܬܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܝܥܢܝ ܐܝܐ ܛܠܐ ܕܒܗܝ ܚܩܠܐ، ܒܗܝ ܓܓܠܐ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ دكتور، ܒܥܝܢ ܡܚܕܬܢ أكد ܠܕܐܢܝ ܬܪܝ ܢܘܩܙ̈ܐ ܕܐܡܝܪܝ ܠܘܟ ܡܝܩܪܘܬܘܟ. ܢܘܩܙܐ ܩܕܡܝܐ إنه ܩܒܠܬܐ ܓܘ ܕܐܝܐ ܡܢܬܐ، ܓܘ ܕܐܘܐ قسم ܝܠܗ بغض النظر عن المعدل، ܐܘܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܪܒܐ ܐܢܢܩܝܐ ܝܠܗ، ܐܘܦܢ ܗܘܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܦܫܝܛܐ ܡܘܝܐ ܐܘܐ ܝܠܘܦܐ. ܡܢܕܝ ܕܬܪܝ، ܩܕܡܝܬܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܚܕ، ܐܡܪܚ ܠܗ ܥܠܬܐ ܝܢ ܚܕ ܐܓܒܬܐ، ܐܡܪܝ ܗܘܐ ܐܢܐ ܒܝܠܦܢ ܠܫܢܐ ܣܘܪܝܝܐ، ܢܦܩܢ ܡܚܪܓܢ ܡܐ ܦܠܚܢ. ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܐܝܬܢ ܪܒܐ ܦܪܣܬܐ ܕܦܘܠܚܢܐ، ܐܢܝ ܕܐܡܝܪܝ ܠܘܟ ܡܝܩܪܘܬܘܟ، ܐܢ ܓܘ ܡܟܬܒ̈ܐ، ܐܢ ܓܘ ܫܘܬܦܘܝܬ̈ܐ، ܐܢ ܓܘ ܝܘܕܥܐ، ܦܪܨܘܦܐܝܬ ܒܚܙܝܢ ܐܝܬܢ ܪܒܐ ܫܘܦܢ̈ܐ ܕܦܘܠܚܢܐ ܠܕܘ ܕܝܠܗ ܦܪܝܩܐ ܡܢܬܐ ܕܠܫܢܐ ܣܘܪܝܝܐ. أكيد. ܪܒܐ ܨܦܝܝ دكتور، ܐܢ ܡܚܘܒܐ ܝܘܬ ܝܗܒܬ ܚܕ ܡܡܠܠܐ ܐܚܪܝܐ ܩܡ ܚܬܡܚ ܠܗ ܚܠܩܬܐ. ܡܡܠܠܐ ܐܚܪܝܐ أكيد، ܝܥܢܝ ܐܝܘܢ ܛܠܐ ܕܥܡܐ ܟܠܗ، ܝܥܢܝ ܐܕܝܘܡ ܐܚܢܝ ܠܫܢܐ ܣܘܪܝܝܐ، ܐܢ ܫܩܠܚ ܠܗ ܠܫܢܐ ܣܘܪܝܝܐ ܣܦܪܝܐ، ܐܢ ܫܩܠܚ ܠܗ ܠܫܢܐ ܐܚܪܢܐ، ܐܢ ܐܡܪܚ ܠܗ ܟܠܕܝܐ، ܒܐܡܪܢ ܐܢܐ، ܒܐܡܪܬ ܐܝܬ ܐܬܘܪܝܐ، لكن ܟܠ ܫܡܐ ܐܝܬ ܦܪܝܫܘܬܐ ܓܢܗ، ܘܐܝܬ ܕܐܟܝ ܦܐܫ ܡܘܦܠܚܐ. ܐܕܝܘܡ ܐܢܐ ܟܘܕ ܡܦܠܚܢ ܠܫܢܐ ܣܘܪܝܝܐ ܐܝܟ أكاديمي، ܓܝܕܢ ܡܐ ܟܐ ܩܨܕܢ ܒܗܝ ܠܫܢܐ. ܐܕܝܘܡ ܐܢ ܐܡܪܢ ܐܢܐ ܟܠܕܝܐ، ܐܘ ܐܢ ܐܡܪܢ ܣܘܪܬ، ܐܘ ܐܢ ܐܡܪܢ ܠܥܙܐ ܐܪܡܝܐ، ܓܝܕܢ تمام ܡܢܕܝ. ܦܐܝܬܢ ܚܕܟܡܐ ܟܒܝܪܐ ܐܢܫ̈ܐ ܟܐ ܚܫܒܝ، ܒܐܡܪܝ، ܐܝܐ ܠܫܢܐ ܟܠܕܝܐ ܠܝܬ، ܐܝ ܐܬܘܪܝܐ ܠܝܬ، ܐܝ ܣܘܪܝܝܐ ܠܝܬ، ܐܝ ܐܪܡܝܐ، ܟܠ ܚܕ ܡܢ ܕܘܟܬܗ. ܐܢܝ ܫܒܘܩܘܢ ܠܗܘܢ، ܫܡܢ̈ܐ ܫܒܘܩܘܢ ܠܗܘܢ ܛܠܐ ܕܡܢܕܝ ܠܐܢܐ، لكن ܟܠ ܗܘ ܕܐܝܬ ܐܝܩܪܐ ܒܫܡܐ ܕܓܢܗ، ܠܫܢܐ ܣܘܪܝܝܐ، ܠܫܢܐ ܟܠܕܝܐ، ܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܦܪܝܫܐ ܓܘ ܕܪܒܝ ܫܠܝܡܘܢ ܘܓܘ ܕܟܘܬܐ. ܐܝ ܡܢܕܝ ܦܘܠܚܢܐ، ܦܘܠܚܢܐ ܓܘܢܝܐ ܝܠܗ. ܐܕܝܘܡ ܐܚܢܝ ܐܝܐ ܡܢܕܝ ܐܝܬܢ ܠܫܢܐ ܕܡܚܝܕ ܠܢ، ܫܒܘܩ ܡܢ ܟܠ ܫܡܢ̈ܐ ܕܐܝܬܢ. ܟܠ ܫܡܢ̈ܐ ܡܝܘܩܪܐ ܝܠܗ، ܟܠ ܫܡܢ̈ܐ ܕܐܝܬܢ. ܐܝ ܡܢܕܝ ܕܟܐ ܡܚܝܕ ܠܢ، لكن ܐܘ ܡܢܕܝ ܐܢܢܩܝܐ ܝܠܗ ܟܠ ܚܕ ܡܐ ܐܝܒܗ ܥܒܕ. ܐܕܝܘܡ ܐܚܢܝ ܣܢܝܩܐ ܝܘܚ ܟܠ ܚܕ ܡܢ ܕܘܟܬܗ ܦܠܚ ܛܠܐ ܕܐܝܐ ܡܢܕܝ ܠܫܢܐ، لأنه ܟܘܬܪ ܠܚܘܕܝܗ ܠܐ ܒܢܛܪܐ ܠܫܢܐ. ܚܕ ܚܘܪܙܐ ܓܘ ܕܥܝܪܩܝܬܐ ܣܘܪܝܝܬܐ ܠܐ ܒܢܛܪܐ ܠܗ. ܡܢ ܒܝܬܐ ܒܡܫܪܘܚ، ܡܢ ܥܕܬܐ ܒܡܫܪܝܐ، ܡܢ ܬܪܒܝܬܐ ܒܡܫܪܝܐ، ܡܢ ܒܝܬ ܨܘܒܐ، ܟܠ ܚܕ ܡܢ ܓܒܗ. ܦܐ ܬܚܡܠܬܝ، ܝܥܢܝ، ܬܢܝܬܝ ܛܠܐ ܕܟܠܗ، ܗܘܐ ܠܢ ܚܕ ܩܨܐ ܐܝܩܪܐ ܛܠܐ ܕܠܫܢܐ، ܟܠ ܠܫܢܐ ܕܒܥܘܚ ܠܗ ܝܠܦܚ ܠܗ، ܡܪܝܐ ܐܠܦ ܒܥܒܕܝܐ ܝܠܗ ܒܐܠܡܢܝܐ، ܡܪܝܐ ܐܠܦ ܒܐܢܓܠܝܙܝܐ، ܟܠ ܐܢܝ ܫܡܢ̈ܐ ܝܠܗ ܛܒܐ، لأنه ܟܐܡܪ ܡܬܠܐ ܟܠ ܠܫܢܐ ܒܪܢܫܐ ܝܠܗ. لكن ܡܫܪܘܚ ܠܗ ܡܢ ܠܫܢܢ، ܗܐ؟ ܡܢ ܠܫܢܢ ܡܫܪܘܚ ܠܗ، ܡܪܝܐ ܝܠܦܚ ܠܗ ܚܟܝܐ، ܡܪܝܐ ܝܠܦܚ ܠܗ ܟܬܒܐ، ܒܬܪ ܕܝܚ ܡܐ ܠܫܢܐ ܕܝܠܦܚ ܠܗ، ܡܪܝܐ ܝܠܦܚ ܠܗ، ܘܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ. ܐܝܢ ܘܐܡܝܢ. ܒܗܘܝܐ ܝܘܢ ܡܣܙܓܘܪܐ ܝܘܢ ܡܢ ܡܝܩܪܘܬܘܟ، دكتور ܡܝܩܪܐ، ܒܕܐܗܐ ܩܪܝܬܐ، ܗܘܝܬ ܟܒܝܪܐ ܒܣܝܡܐ. ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܐܝܩܪܐ ܕܗܘܐ ܠܘܟ ܥܡܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܡܢ ܣܘܘܕܐ ܕܩܢܝܐ. ܒܣܝܡܐ دكتور. ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܝܩܪ̈ܐ، ܣܒܪܢ ܝܠܗ ܕܩܢܐ ܠܘܟܘܢ ܚܕ ܝܘܬܪܢܐ ܡܢ ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܕܝܗܘܐ ܒܘܬ ܟܬܒܐ ܕܡܠܦܢܐ ܚܕܬܐ، المعلم الجديد، ܘܣܝܘܡܐ ܡܝܩܪܐ دكتور ܟܘܬܪ ܢܓܝܒ. ܗܠ ܚܠܩܝ̈ܬܐ ܐܬܝܢ̈ܐ، ܟܬܒ̈ܐ ܚܕܬ̈ܐ ܘܣܝܘܡ̈ܐ ܕܝܗܝ، ܩܒܠܘܢ ܚܘܒܢ ܘܐܝܩܪܢ، ܦܘܫܘܢ ܒܫܝܢܐ ܘܫܠܡܐ.